ตามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหล่อ เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้า ธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท จะไม่ขาดสิ่งของต้องประสงค์ ถ้ามีน้อยจ่ายน้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มาก จะยากนาน ตื่นเจ้าขึ้นมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกข์โศกโรคภัยหายไปหมดเส้ง ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่ง กราบแนบใต้ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณร เจ้าจุตนจุองค์ กู้วัดวาอารามพร้อมตึงสำนักที่พักสงฆ์โตย ขอเจริญปอนมายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธาต้านสาธุชนนักศีลนักบุญคุณดี หมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย ตื่นจืนขึ้นมาแล้วก็มางุมๆ ซวามๆ หาวิทยุโทรศัพท์เครื่องฮับต่างๆ นะ ก็มาเปิดฟังรายการ รายการนี้เปิ้นตั้งจื่อหื้อว่ารายการสัพเพเหระปกิณณกะ ค่อนรุ่งใกล้แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงทอง ซึ่งก็รับผิดชอบบริหารเวลาดำเนินรายการโดยต้นตัวแห่งอาตมาภาพเกล้ากระผม ตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ก็มาเข้ารายการนั่งอู้นั่งจากับป้อออกแม่ออกศรัทธาสาธุชนที่ฟังกันอยู่ตังหอตังเฮินเนาะ ก็คนบ่าเก่าโบราณ เอากำบ่าเก่ามาเล่าสู่จู้กันฟังพ่องอี้นะ มันบ่เต้นสมัยอะตุ๊ลุงนะ อี้เนาะ ก็เอาเนี่ยนะ ท้องทุ่งท้องนา ท้องไฮ่ท้องนาพ่อง กำบ่าเก่าใกล้ๆ โตเฮาเนี่ยนะ เก๊าความกตัญญูพ่องก้า ความสามัคคีพ่องก้า อี้นะ เอามรดกธรรมมาเทศน์หื้อศรัทธาได้ฟังแก้ง่อมแก้เหงา ธรรมบรรยายนิยายชาดกธรรม เนี่ย เอามาเล่าสู่จู้กันฟัง จะไปว่าตุ๊ลุงมาสั่งมาสอนเด้อ กันเฮาไปกึดอย่างอันนี้มันจังโขดจังกีดหื้อกันน่ะ กินก็กินกับเปิ้นปอตุ้ย อย่ามาอวดหลวกอยู่ ตุ๊ลุงทองเปิ้นว่านะ ก็ฟังประคับประคองแก้ง่อมแก้เหงาไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ฉะนั้นก็ตุ๊ลุงนี่ก็ลุกเจ้า ต้องเสาะหาค้นคว้ากำอันหนึ่งอันใดที่จะมาเล่า ที่จะมาอู้หื้อฟังเนาะ ตื่นโตแต่เจ้าลุกเจ้านี่นะ ก็นำชัยไปกึ่งหนึ่งละนะ กันไผลุกเจ้าเอ้ยนะ ลุกเจ้าได้กินผักตังปาย ลุกขวายได้กินผักตังเก๊า อันนี้กำบ่าเก่าเปิ้นเล่าไว้เนาะ ก็เฮาก็มาฟังกันไป ก่อนอื่นที่จะได้เอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุคลื่นบุญต่างๆ ตุ๊ลุงก็จะนำไหว้พระไอ้เกินเน้อ เปื้อความปินสิริปินมังกละปินมงคลกับตนกับโต กับครอบกับครัวเนาะ กับลูกหลานตานเต้าอยู่ดีมีสุขนะ การสวดมนต์นี่ปินเสียงสวรรค์เนาะ ขจัดปัดเป่าโพยภัยเสนียดจังไรตังหลายมลายหายสิ้นไป หายไกลแสนโยชน์แสนวานี่ นำปาสิ่งที่ปินมังกละปินมงคลเข้าคุ้มโฮหอเฮือนเฮาอยู่เย็นเป็นสุขเน้อ อ้าว พร้อมแล้วก็กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อิมิ นา สักกาเรนะ พุทธัง อะภิปูชะยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อะภิปูชะยามะ อิ มินา สักกาเรนะ สังฆัง อะภิปูชะยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะ วะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลิกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธิ เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปิ้นเก๊าปิ้นโหนำสวดมนต์ไปเป๋นตี้เรียบร้อย ก็ขอคุณพระติไตรรัตนะผ่านแผ้ว ตังพระแก้วเจ้าสามประก๋านเนาะ จุ่งดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษา ยังวัดวาอารามข่วงแก้วตังสาม มาปกป้องครอบอา ดูแลยังครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้าอยู่กับวัดกับวาเนาะ ได้มาเผยแผ่สัจธรรมคำสอน ได้มาปิ้นเก๊าปิ้นโหนำกึ๊ดนำสร้างนำศีลนำตานนำจิตใจ๋ ศรัทธาเข้าวัดเข้าวาอบรมเนาะ จิตใจ๋ได้เยือกเย็น ได้อยู่กับกิ๋นกับตาน อยู่กับวัดกับวา แล้วก็มาปิ้นหน่อเนื้อนาบุญ หื้อศรัทธาญาติโยมสักการะปู๋จากราบไหว้เน่อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย รัตนะดวงตี้สามก็คือพระสงฆ์องค์สังฆเจ้า อนุรักษ์ฮักษาไว้เน้อ เขมไป เขมไปนะ แต่ก่อนเฮาว่าของบ่าเขมมันหายาก บ่าเดี๋ยวนี้มันตึงหายากไปเหียแล้ว ศรัทธาเนาะ ฮักษาไว้ ต้องมีความสามัคคีกัน บิ่นหน้าเข้าหากัน ฮักกันแพงกัน ด้วยความสมัครสมานสามัคคี ตึงไปใน ตึงไปนอก อ้าว ศรัทธาญาติโยมก็เหมือนกันเน้อ ป้อหลวงแม่หลวงก็ขอหื้อมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง อยู่กับลูกกับหลานไปเมินๆ เนาะ ตุ๊ลุงก็ขอปิ้นกำลังอกกำลังใจ๋ หื้อกับอี่ป้ออี่แม่ตี้เดินเหินไปไหนมาไหนบ่ได้ ก็เอานำธรรมคำสอนวิทยุเนี่ยเน้อ ปิ้นกู้ปิ้นกีมไป เน้อหลวงเน้อ ป้อบ้านแม่บ้านก็ดีเนาะ จะขับรถขับราออกคุ้มออกโฮ หื้อมีสติก่อนสตาร์ท รถมันนักมันหลาย จอมมาออกคุ้มออกโฮออกกองก็ดี ผ่อซ้ายผ่อขวาก่อน รถมันนักมันหลาย จะไปประมาทเน้อ นะ กับรถกับรานี่นะ ขอเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ทั้งขาไป ทั้งขากลับเน้อ เอาละ ต๋อนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะตักไปตังลาย สุมาเถอะ ตักตายเอ่ยๆ ไปตังสถานีวิทยุคลื่นบุญต่างๆ เน้อ เปิ้นฮับรายการธรรมะช่วงเวลาตั้งแต่ตี 3 ถึง 5 โมง 2 ชั่วโมงก่อนนะ ศรัทธา ก็ขอขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรมของวัดฝายหินเน้อ ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ อาจารย์พระครูเปิ้นก็ลิงก์สัญญาณไป องค์ลุงในเมืองก็ฟัง หลายดอยหลายปุ้น หลายดอยนางแก้ว ดอยขุนตาล พดปุ้นน่ะนะ เจียงดาว ครอบคลุมหมดเด้อ องค์ลุงในเมือง ขอบคุณสถานีวิทยุ คณะสงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ตี้วัดพระพุทธบาทอุดม น้ำบ่อ ซาววา สำนักวิปัสสนาเน้อ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรม อาจารย์ท่านหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ หลวงพ่อใหญ่เฮาเน้อ เจ้าคณะอำเภอฝางนะครับเน้อ ขอบคุณตุ๊ปี้สุเทพตวย ก็ลิงก์สัญญาณไปตี้อำเภอฝาง แม่อาย ไชยปราการ ก็ฟัง กันนักกันหลายเน้อ ครอบคลุมหมดอะนะ ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ตี้บ้านโฮงโง ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตองเน้อ FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยคุณรุจิ สมบัติเงาคำเน้อ ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชน วิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสักเน้อ ตำบลโขงเปา อำเภอจอมทอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อ ท่านอาจารย์พระครูวาปีวรมานิตเน้อ โซนใต้สายใต้ก็ฟังตั้งแต่เพลงลูกทุ่งมาแล้ว ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมจากอำเภอแม่แจ่มเน้อ วัดบุปผาราม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มนะครับเน้อ ขอบคุณท่านปลัดอุทัย ตึงสองอุทัยโตย นะฮะ เน็กเนวเรดิโอ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์เน้อ ตั้งอยู่ที่บ้านโจง ตำบลทุ่งกวาว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน ตั้งอยู่ที่บ้านดงดำ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์เน้อ สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เน้อ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง สถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยี และการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปางเน้อ และก็ขอบคุณสถานีวิทยุ วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะฮะ อันนี้ มจร. ลำปางเน้อ วัดบุญวาทย์วิหาร FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยท่าน ดร.จิรศักดิ์ ปันลำ แล้วก็ตัง ดีเจแอม อาจารย์แอม ลิงก์สัญญาณไปตังลำปาง ก็ฟังกันหลงหลายเนอะ เขลางค์นคร สีคำเรดิโอนะฮะ นาเหลืองนอก อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน พี่น้องบ้านไกล FM 92.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ อันนี้ก็ เป็นรายจื่อรายนามคลื่นบุญ วิทยุคลื่นบุญต่างๆ เนอะ ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ดีเจก็ดี ตี้เปิ้นควบคุมเสียง ลุกเจ้าตื่นเจ้านะ ก็มาเกาะกล้องสัญญาณ ได้นำเอาเสียงตุ๊ลุงนี่ไปกู้ตี้กู้แห่ง ตุ๊ลุงตื่นมาก็ตัดสัญญาณเสริมไปตี้วัดปากตางเจริญเนาะ เปิ้นก็ปิ้นโหจ่าย จ่ายไปตามสถานีคลื่นบุญต่างๆ ดังตี้กล่าวมาเนาะ ศรัทธาญาติโยมก็ฟังกันไปเนอะ ฟังกันไป วันนี้ก็มาปบมาปะกันในวันศุกร์เนอะ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่วย วันศุกร์วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 10 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 มาแล้ว วันนี้ก็ตรงกับเดือน 4 ขึ้น 12 ค่ำ แถมสองสามวันจะเดือนสี่ปิงจะได้ตานข้าวใหม่กันแล้ว ศรัทธาเนอะ ตานข้าวใหม่นี่ก็เปื้อว่าอุทิศบุญกุศลแผ่พายยายบุญไปหายังปอยังเม ตี้เปิ้นบุกเบิกมาแต่ก่อนอ้อนมานี่ ศรัทธา เปื้อความปิ้นความกตัญญูกตเวทิตาคุณเนาะ กับคนตี้เปิ้นได้กึ๊ดสร้างมาก่อน บุกเบิกมาก่อน เหมือนกับเฮาเก็บลำไยกำสังก็ต๋าม เปิ้นจะมี เปิ้นจะมีอันเลี้ยงเจ้าตี้ เลี้ยงเจ้าตี้สวน เจ้าตี้ตุ่ง เจ้าตี้นาเนี่ย เปิ้นตึงเลี้ยงกั๋นเนาะ อันนี้ก็เป๋นความกตัญญูเนาะ ปกป้องดูแลไฮ่สวน เรือกสวนไฮ่นาเฮานะ จะนั้นก็เฮาจะตานข้าวใหม่กั๋นก็แถมสองสามวัน แต่ก่อนนี่เปิ้นตาน ดอยข้าวเปิก ดอยข้าวสาร ตี้พระอาจ๋ารย์เณรหลักเปิ้นเล่าหื้อฟังนะ เปิ้นเอามาเป๋นตางเป๋นกระสอบกั๋นเมื่อก่อนนะ ข้าวเปิกเนี่ยกะ ข้าวเจ้า อันข้าวสารก็ เฮาก็เอามาใส่บาตรเนี่ย ตักบาตรข้าวสารกั๋นเนี่ยนะ ก็เป๋นก๋านตี้ว่าเอามา หื้อพระเณร ก่อนพระเณรเปิ้นหลายเนาะ เปิ้นก็เอาไว้กิ๋นยามแลง ฝนตกกำจางก๋านนี่ก็เอาข้าวนะมานึ่งกิ๋นเล่งกั๋นไปเอี้ยนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย อันนี้ก็เป๋นก๋านตานข้าวใหม่น้ำหวานเนาะ เก็บเกี่ยวมาแล้ว บางพ่องนี่เปิ้นก็จะบ่กิ๋นก่อนนะ นึ่ง ข้าวแล้วก็เอาไปตานข้าวใหม่หื้อก่อน นี่กะ แล้วเดี๋ยวนี้ก็วันสองวันนี่เปิ้นจะตานโลมแล้วเนาะ ตานโลมหมู่ละ วันนี้ตุ๊ลุงมาปบมาปะกั๋นแล้ว ก็บ่หื้อขาดแคลนเสียเวลา น้อมนำเอามรดกธรรมก็ดี วันนี้มีถึงสองภาค ตึง FM AM ตางแห้งชาม น้ำชาม ต๋อนนี้จะเอาธรรมบรรยายมาว่าก่อนเนาะ ธรรมบรรยายเรื่องสัจธรรมแห่งชีวิตนี่ มันเป๋นจาใด แล้วก็เดี๋ยวก็พัก ชั่วโมงตี้สองก็เอามรดกธรรมกำเมือง จติสาธโว เรื่องกำสอนปลงศพนี่ กำก่อนนี่ก็ธรรมบรรยายสัจธรรมแห่งชีวิต ก็ในต๋นตั๋วของเฮาเนี่ยมันบ่แน่นอนสักอย่าง ในต๋นตั๋วเฮานี่นะ มันบ่แน่นอนสักอย่าง อนิจจัง ทุกขัง อนัตตานี่ เรื่องเกิดแก่เจ็บต๋ายพ่อง ความบ่แน่นอน แห่งชีวิตพ่องจะเป๋นจาใด อ้าว ลองฟังผ่อเน่อ ตั้งนะโมให้สามรอบก่อนนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตั้งอกตั้งใจ๋เน่อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ จาติปิ ทุกขา จราปิ ทุกขาติ นะ ณ โอกาสบัดนี้ ตนโตแห่งตุ๊ลุงก็จักได้น้อมนำเอาพระธรรมเตสนาข้อคิด อันเป็นสาระสัจธรรมคำสอนขององค์บวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ปอเป็นแนวตาง เป็นบ่อเกิดแห่งสติปัญญา หูตาสว่างแจ่มแจ้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ก็มีอุบาสกอุบาสิกา คุณเฒ่าคุณแก่ เปิ้นฟังกัน นอนฟังกันก็มากหลายเนาะ ฟังกัน นอนฟังกันในรายการสัพเพเหระ บางพ่องก็คอยเก้อ ก็นึกว่าท่านอาจารย์ แปลว่าตุ๊ลุงเนี่ยเหมาะ ไปกายเสียงกันเถอะเนอะ แล้วก็หรือว่าผู้สูงอายุนะ เปิ้นฟังกันนักกันหลายนะ เป็นผู้เจริญโดยวัยวุฒิแล้วก็คุณวุฒิ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ ผ่านฮ้อนผ่านหนาวมายาวนาน กำบ้านเฮาเปิ้นบอกว่า หันตะวันมาก่อนนี่เนาะ อาบน้ำฮ้อนมาก่อน เป็นคุณสู้ชีวิตเลี้ยงดูลูกหลาน นะ เยียะการงานจุนลูกหลานน่ะ ปิ้นใหญ่หน้าก้าบานมา ปิ้นฝั่งปิ้นฝา มีเหย้ามีเฮินไป ก็หมดความอาลัยแต่ลูกเต้าเขาแล้วนะ เขาปิ้นดีมีกิน ก็ในขณะนี้ปิ้นวัยที่เฮาได้พักผ่อนแล้วเนอะ ศรัทธา ความจริงเนี่ย จำเตยก็ยิ่งเฒ่าก็ยิ่งเข้าหาการนะกะ อย่างเปิ้นว่าน่ะเนาะ ยิ่งเฒ่าก็ยิ่งเข้าหาการนี่น่ะเนาะ แต่ว่าบัดเดี๋ยวนี้มันเฮาวัยพักผ่อน วัยผ่อนหนักหื้อปิ้นเบานะหลวงเนอะ ผ่อนหนักหื้อปิ้นเบา ผ่อนนักหื้อปิ้นน้อย เกยแบกเกยหาม มันหนักๆ นะ ก็หามเบาๆ ไว้พ่องนี่น่ะ เกยกินข้าวนักๆ กินข้าวลำนะ ลดลงก็ขาดรสชาติไปเหมือนกัน ยามเมื่อหนุ่มๆ นะ อุ้ย กินหยังก็ดูดีดูลำนี่น่ะ เกยม่วนเกยสนุกสุขเสริญ ก็ผ่อนลงนะ ก็ผ่อนจืดจางลงไป เพราะหยังจึงปิ้นอย่างอี้ ก็ลองกึ๊ดผ่อลอ ป้ออุ๊ยแม่ป้า ไอ้ดก ศรัทธาเจ้าข้าตังหลาย ก็เพราะว่าสรีระร่างสังขารของเฮาเนี่ย มันบ่เหมือนเก่าเหมือนเดิม มันทรุดโทรมลงไป เจ็บป่วยเมื่อยไข้นะ อายตนะภายใน ภายนอก มันบ่ใค่มีประสิทธิภาพนะ อายตนะภายในมีหยัง ตา หู หูดัง ลิ้น ก๋าย ใจ๋ นี่ ตานี่เกยแจ่มแจ้ง แส่ฮูขิมก็ได้ ก็เลยฝ้าฟาง หูก็ตึง ลำโพงก็ฟังบ่ใค่ถนัด ก็บ่ใค่ชัดเจนนะ หูนะ ลิ้นคือเกยสัมผัสรสอาหาร โอ้ย ขุมลิ้ว หอกกำเนี่ยเน็ดเลยนะ มันก็จืดจางไปนะ บ่ลำเหมือนเก่าเหมือนเดิม เหมือนเฮาหนุ่มเฮาแน่น ร่างกายของเฮาก็หย่อนยานเหี่ยวแห้งไป บ่มีกำลังวังชาเน้อหลวงเน้อ ผ่อโต เก่าฮ้อนเต๊อะนะ เหมือนเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไก เฮาใจ๊มาเมินมันก็ผุปังไปนะ ใจ๊มาเมินมันก็ผุปังไป รถก๊าซเครื่องยนต์กลไกเปิ้นยังยกเครื่องได้อะ คนเฮามันยกเครื่องบ่ได้ แต่แต๊ได้อยู่นะ เปิ้นเปลี่ยนหัวใจ๋ได้นะ แพทย์เดี๋ยวนี้เจริญเนอะ เปลี่ยนปอด เปลี่ยนหัวใจ๋ เปลี่ยนได้หมดอะ ซะนะ ใค่เปลี่ยนโหนะเนาะ เปลี่ยนโหนี่ก็ต๋ายนะ ดู แต่ถ้าโหนี่บ่งามเนาะ ไปเอาโหคนหล่อๆ มาหน่อยอะ มันปิ้นไปบ่ได้ ใจ๋ก็กึ๊ดไปบ่เหมือนยามหนุ่มๆ เน้อ จิตใจ๋ก็บ่เหมือนยามหนุ่มยามกำ มันเฉื่อยช้าไปจะหื้อน่ะ นะ ความจดจ๋ำก็มาเลอะเลือนไปเน้อ ลืมหน้าลืมหลัง ได้หลังลืมหน้า นี่ รวมความแล้วนี่ ความแก่เฒ่าชรานี่บ่ดีเลยเนาะ มาถึงลง เปิ้นเรียกว่ามัชฌิมวัย เข้าเขตใกล้ปัจฉิมวัย ปัจฉิมวัยนี่สุดท้ายแล้วหลวงเนอะ นะ ความต้องการทรัพย์สมบัติ แก้วแหวนเงินทองของหยังไปนอก ก็ลดความทะเยอทะยานอยากไปนะ ไปอยากได้แล้วนะ ฮู้จักอิ่ม ฮู้จักปอ ฮู้จักหยุด ตางพระเปิ้นเรียกว่าสันโดษ ยินดีของที่มีอยู่ เท่านั้นเนอะ นี่ก็เป็น อันนี้อันอู้ถึงผู้ที่เฒ่านะ ผู้ที่เฒ่าที่เปิ้นมีบุญนะ อู้ถึงว่าคนเฒ่าที่มีบุญอยู่อย่างสันโดษนะ แล้วก็มีคุณภาพ มีศีล มีธรรม เปิ้นว่าเฒ่ากินเฒ่าตาน อย่างป้อออกแม่ออกเนี่ยกะ ที่เปิ้นฟังธรรมกันนี่นะ เป็นเฒ่าลูกหลานไหว้ เฒ่าคุบเข่ากลางจาน เฒ่าคบหลานน้อยอ่อนนี่นะ ความจริงนี่ แก่เฒ่านะ ความจริงแก่เฒ่าตี้ใจ๊บ่ได้ก็มีเนี่ย ที่เฮาเปิ้นว่าเข้าลักษณะว่าจะได เข้าลักษณะว่า เฒ่าเพราะกินข้าว ก็แก่เพราะกินข้าว เฒ่าเพราะเกิดมาเมินนาน แล้วก็เปิ้นว่าบ่ขวนขวายหาบุญกุศล นี่ เป็นเฒ่าแก่เฮ็ดลุ่ม แจ่น้ำกินได้กะ เป็นเฒ่าตาบอดหูตันนี่หว่าหั่น เฒ่าอันธพาล นี่ เฒ่าลูกหลานหน่าย เฒ่าตัณหาราคะ แล้วก็เฒ่าบ่ฮู้วันพระวันศีล นี่ เฒ่ามักกินมักจม มันถึงกินนิดเดียวเนาะ เฒ่ามักกินมักจม เปิ้นก็ว่าความแก่ นี่ ความแก่นั้นมีประโยชน์มากมายหลายอย่าง ลองเปรียบเทียบนะ แยกแยะดูผ่อว่า เช่น ต้นไม้ที่มีอายุยืนนาน ต้นไม้ที่มีอายุยืนนานก็มีคุณค่า มีประโยชน์จะนะเนอะหลวงเนอะ มีเป็นไม้แก่นแข็งแรง บ่โกงใน เป็นต้นว่าไม้สักก็ดีเนี่ย ไม้สักทองนี่เป็นต้นนี่นะ ก็เป็นไม้ที่มีกา มีราคา ตรงกันข้าม แก่ เปิ้นว่าไม้แก่ อายุนานบ่ได้ แต่ว่ามันโกงในอะ ใหญ่หลวงโกงใน มีหยังพ่องไม้เนี่ยนะ ใน ตางในมันผุมันก่อนไปว่ะ บ่มีแก่น ก็คงทนถาวรนานบ่ได้ เอาแปงเสาก็อยู่บ่ได้เมินน่ะ ก็ไร้ค่า บ่มีราคา หาราคาบ่ได้นะ เป็นต้นว่าไม้มะละกอ แม่หลวงฮู้จักอะ มะละกอคือหยังอะ ฮู้จักเหรอ ไปฮู้จักโยมเมื่อคืน ก็ไม้มะละกอก็คือมะกล้วยสีเปานะ ก็ยังฮู้จักนะครับ มะกล้วยสี มะกล้วยเตด อ๋อ มะละกอเป็นกำไทยนะ แล้วก็มะกล้วยเตดเนี่ยก็เป็นกำเมือง ไทยยองเปิ้นว่ามะกล้วยสีเปาเนี่ย จะแก่ประเภทไหน ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย นะ เป็นไม้ไผ่กาเนี่ย เป็นไม้หยังต่างๆ ไม้ซางเนี่ย หน่อซางหางไม้ ไม้เอามาแปงเสาเฮือนก็บ่ได้ ไม้ซางก็ได้อยู่ แต่มันบ่เมินน่ะ 3 ปีก็เบี้ย ปลวกกินอันนี้ อยู่บ่ได้เมินนะ ปอหลวงแม่หลวง ปอเฒ่าแม่เฒ่า นี่นะ เปิ้นเขียนไว้นะ จะแก่ประเภทแบบใดลองกึดดูเนี่ย เอา กึดดูเอาเอง จะแก่แบบไม้แก่นนะ หรือว่าจะแก่แบบไม้โกง อันที่มันผุก่อนไปอะ เป็นปี้เป็นบัวเนี่ย บ้านเฮาฮ้องคนมีอายุว่า ปอเฒ่าแม่เฒ่า หรือบางท้องที่เปิ้นก็ฮ้องกันว่า ปอหลวงแม่หลวง นี่นะ ปอหลวงแม่หลวง ปออุ้ยแม่อุ้ย รวมกันก็หมายถึงคนที่มีอายุนักนะ คนที่มีอายุหลาย อายุนัก ฮ้องเรียกโทรโทร และโทรโทรไปว่า คนแก่เนี่ย คนแก่ คนแก่สมัยยุคไฮเทค มักจะบ่ค่อยว่า บ่สดชื่นลื่นหูอะนะ เต้าใด ฟังแล้วหดหู่หัวใจ บ่สู้ซ่า เปิ้นว่า คนโหเก่าหน้า เปิ้นก็เลยเปลี่ยนนะ เปลี่ยนศัพท์ เป็นสมัยว่าผู้สูงอายุนี่ ผู้สูงอายุนี่นะ ฟังแล้วก็มันราบรื่นหู บ่หดหู่หัวใจ มีกำลังใจขึ้นมาอย่างแฮง เนาะ เอาความจริงเนี่ย เปิ้นบอกว่า มันก็แก่ไปตามลำดับขั้นตอนเนอะ ถึงจะมาถึงจุดแก่ง่อมไหมนะ ก็มาตามขั้นตอน เปิ้นเหมือนเอากล้าพันธุ์ไม้ ที่เอาไปปลูกนี่นะ ไม้หยังก็ต๋ามเต๊อะนะ เดิมทีเดียวนั้นมันก็ต้นน้อยๆ เล็กๆ ใบดอกผลนั่นก็ยังบ่เจริญงอกงามเตื้อเนอะ ปอล่วงไปล่วงก๋าลผ่านเวลาไป ก็ออกดอกออกผล มีกิ่งก้านสาขา เนี่ย จ๋นว่า เปิ้นเรียกว่า จ๋นว่า ชราผุก่อนเหี่ยวแห้งไป ฉันใด คนเฮาก็ฉันนั้นเนอะ ศรัทธาเนอะ นักปราชญ์เนอะ นักปราชญ์ผู้ฮู้ เปิ้นจัดความแก่ไว้สี่ประเภท เอาละ สี่ประเภทมีหยังพ่องหลวง อ้าว ประเภทที่หนึ่ง เปิ้นว่าแก่ไปตังหน้าเหมือนขึ้นต้นไม้ เริ่มตี้ลำต้น ก่อนตี้จะไปถึงยอดถึงปลายไม้นะ ก็หมายความว่า ก๋านเกิดมาก็เป๋นทารกก่อนนะ เป๋นละอ่อน เป๋นอาน้อยนะ คนยองบอกว่าอาน้อย หรือว่าละอ่อนอันเดียวกั๋นนะ เป๋นเด็กละอ่อนอยู่ วิวัฒนาการเจริญวัย ใหญ่ขึ้นมาจ๋นเป๋นผู้ใหญ่ เนี่ย อันนี้เฒ่า เปิ้นว่าประเภทแรกนะ เฒ่าประเภทแรก สอง แก่ลงนะ เปิ้นว่าแก่ลง เสื่อมลง อวัยวะต่างๆ ก็เสื่อมคุณภาพลงไปนะ รอวันเวลาเข้ากรุเข้าโลง โอ้ ใจ๋อ่อนนะเนี่ย รอวันเวลาเข้ากรุเข้าโลงเข้าวัด เข้าวัดยังแควนนะกะ เข้าโรงพยาบาล ในตี้สุดก็เข้าป่าเหี้ยวป่าจ๊า ดู ตางใดตางหนึ่งนะ อันนี้นะ ข้อตี้สอง ต่อไปข้อตี้สาม แก่สุกๆ ดิบๆ เอาแล้ว แก่ว่าแก่ต๋ำตึก บ่ขึ้น เปิ้นว่า บ่ขึ้น บ่ลง ประเภทนี้เปิ้นเรียกว่าเฒ่าหัวงู เปิ้นว่าเฒ่าหัวงู ตี้เขาฮ้องกั๋นว่านะ อะหยังก็ทำนองนั้นน่ะนะ เฒ่าหัวงูทำนองนั้นน่ะ เปิ้นว่านะ บ้าคุ้มดีคุ้มฮ้าย บ่ค่อยมี น้ำธรรมกำสอนไว้ประดับติดโตตนกำแล้วแหละนะ วัดก็บ่ได้เข้า พระเจ้าก็บ่ได้ไหว้นะ ขันเข้าตอกดอกไม้ก็บ่หันตื้อเข้าวัดเอ้ยนะ บ่มีหิริความละอาย เฒ่าประเภทนี้เปิ้นว่าเฒ่าหูหวายวะ เฒ่าซ้าหูหวายนะ เฒ่าดายดอกนี่ เฒ่าเถื่อนเฒ่าป่านี่เหรอ เปิ้นจะหือ เปิ้นว่าเฒ่าเถื่อนเฒ่าป่า แล้วก็เฒ่าฮาเฒ่าผี ดู อันนี้นะ ประเภทนี้นะ ศักดิ์ศรี เสียศักดิ์ศรีโตเก่า บ่มีกา อันนี้ประเภทตี้สามเนี่ย ประเภท สุดท้ายสี่เนอะ หลวงเนอะ อันนี้ประเภทตี้สี่นี่สุดท้ายนี่ เป๋นป้อหลวงแม่หลวงเขานี่กะ เป๋นหมู่ศรัทธาเฮาเจ้าข้าตังหลายเนี่ยเนอะ เปิ้นว่าข้อตี้สี่นี่เป๋นเฒ่าศีลเฒ่าธรรมนี่ จิตใจ๋ใฝ่ตังดี มีสติ มีสัมปชัญญะ วางโตวางตนเหมาะสม นะ บ่จ่มบ่ด่าใผ บ่ด่าลูกบ่ด่าหลาน มีเมตต๋า มีพรหมวิหารธรรม เมตต๋า เอ็นดู กรุณา มีความฮักความสงสาร เอื้ออาทรต่อลูกต่อเต้า มุทิตา นี่ เปิ้นว่าพลอยยินดี กับลูกกับหลานเนอะ เขาได้ดิบได้ดีแล้วก็อันมุทิตาหื้อเขา เปิ้นว่าเปื้อนบ้านเปื้อนจองนะ บ่คิดอิจฉาริษยาหยัง เปิ้นได้ดิบได้ดีก็พลอยยินดีกับเปิ้นนี่นะ บ่จ๋านินทากำฮ้ายหื้อเปิ้นนะ บ่หวั่นไหวต่อกำเสียดสี นินทา เป๋นตี้นับถือ เป๋นตี้น่านับถือของวงศาคณาญาติ เป๋นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลานเนอะ แล้วก็เป๋นเฒ่าโผดนิพพาน นี่ แม่หลวงเขาเนี่ยกะ ป้อหลวงเขาเนี่ย ตี้ฟังเนี่ยนะ แม่นหมดอะ ตี้เปิ้นฟังก็แม่นหมดอะนะ เป๋นเฒ่าโผดนิพพาน เฒ่าลูกหลานไหว้ นี่ เดือนจี๋ปี๋ใหม่มาเนี่ยนะ โอ้โห ลูกหลานก็จะมานี่ เอาข้าวแคบข้าวแต๋นมานี่ เอาเสื้อเอาผ้าใหม่มา เอามาตานหื้อป้อหลวงอีแม่หลวงนี่นะ แล้วก็แหมเฒ่าเนี่ย สูเขาไปยังปู้นแล้วบ่ ยังมาทำงานลุงหนานี่พ่อง มันก็แล้วแต่ป๋าระมีไผมันน่ะเนาะ อันนี้เปิ้นก็เฒ่าลูกหลานไหว้เนอะ คันใผพบใส่ก็ใค่ได้ แล้วก็ยินดี ปินตี้ยินดี แล้วก็เหมือนมีแก้วมีแสงอยู่กับบ้านกับจองเนอะ จุ่มเน้อยินใจ๋ เปิ้นว่าดั่งกำพังเพย เปิ้นว่า เฮ้อ ดั่งกำพังเพย เปิ้นว่า จอมปลวกอยู่กลางตุ้งกลางนา เปิ้นเรียกว่าแสงข้าว คนเฒ่าอยู่กับหอกับเฮือน เปิ้นบอกว่าแสงหอแสงเฮือนนู่นเนาะ นะ ก็หมายเอาคนเฒ่าตี้มีศีลมีธรรมอย่างป้อหลวงแม่หลวงเขานี่กั๋นนะ ฉะนั้นต้านสาธุชน คนดีมีสติปัญญา ก๋านพิ จารณา มหันตภัยแห่งความชรา ความเฒ่าความแก่นี่นะ มันมาเยือนเฮาแล้ว แน่ ส่วนมากเพียงแต่ฮู้หันของคนอื่นเนี่ย โอ้ เปิ้นว่าคิงก็เฒ่านักแก่ดูได้นะ ตุ๊ลุงก็ไปหันเขา ว่า โอ้ สูเขาก็เฒ่านักแก่นะ มาแยงผ่อแว่น บ่ฮู้สะดุ้งยา เปิ้นว่าเฮาเฒ่าเหลือเขา เปิ้นว่า ไปว่าให้คนอื่น แล้วก็เลยว่าคนอื่นนี่เฒ่าชรา คนอื่น วิพากษ์วิจารณ์ เล่าขวัญเปิ้น กล่าวขวัญเปิ้น บ่ได้นึกหวนถึงตั๋วเก่า นะ วันหนึ่งเฮาก็จะต้องเฒ่าแก่ชรา เหมือนกั๋นหมดนะ ดังตี้พระบรมศาสดาเปิ้นตรัสไว้ว่า ชาติปิตุกขา นะ ชราปิตุกขา ก็คือความเกิดก็มาเป๋นตุ๊กข์แต๊เน่อ ความชรา ความเฒ่าความแก่ก็มาเป๋นตุ๊กข์เน่อ สุดท้าย ชราปิตุกขา เกิดก็เป๋นตุ๊กข์ เมื่อว่ามีแก่ ก็มีพยาธิตุกขา ความเจ็บป่วยเมื่อยไข้ ความเป๋นตุ๊กข์ นี่ ความเจ็บป่วยก็เป๋นตุ๊กข์ เมื่อว่าเฮามาคิดถึงก็มีมรณสติ มรณ ปิตุกขา ก็คือความต๋ายก็เป๋นตุ๊กข์ นี่ ก็ต๋ายก็เป๋นตุ๊กข์นี่ ตุ๊กข์กับลูกกับหลานพ่องนะ จ้วยกั๋นนะบ่า นะ เปิ้นได้ซ่อมเลยนะ เยียะก็ประหยัดพ่อง ความเฒ่าความแก่ ถึงว่าปุถุชน คนสามัญชน คนธรรมดา ก็ยังคงบ่มีใผยอมรับนะ ยอมรับความเต็ม แหมหน้อยเดียวลงเลย เดี๋ยวจะว่าธรรมเมืองอยู่นะ คนตี้เกยฮัก คนเกยฮัก เกยไปมาหาสู่ สนิทสนมกั๋น จากกั๋นไปนมนาน ปอมาหันกั๋นในงาน มาปะใส่กั๋นนะ โอ้ ก็มักจะถามกั๋นว่า เดี๋ยวนี้อายุได้เต้าใดอ๋อ สบายดีก่อ เนี่ย เปิ้นจะตักตายกั๋นจะอี้นะ ความจริงนี่เปิ้นจะหื้อถูกต้อง เปิ้นก็บอกว่า โอ้ ปี๋นี้นี่อายุเสี้ยงไปเต้าใดแล้วจ๊า เนี่ย นะ อายุเสี้ยงไปเต้าหือแล้ว ไปเต้าใดแล้ว อี้ถึงจะถูกว่ะ เปิ้นว่านะ เพราะอายุตี้ได้มาก็คือเวลาก๋านตี้ผ่านไปแล้ว เฮาก็เฒ่าแก่มาติ๊กๆ ก็บ่สามารถตี้จะเอาคืนมาได้แม้แต่วันเดียวเน่อ มีภาษิตเปิ้นกล่าวรับรองไว้ว่า อัจจยันติ อโหรัตตา ชีวิตัง อายุ ขียติ มัจจานัง กุนนะทีนัง วะ โอทะกัง ก็หมายความว่าอี้เนี่ย เปิ้นแปลเป๋นไทยนะ วันคืนนั้นย่อมล่วงไป ล่วงไป ชีวิตเฮาก็ย่อมหมดไป หมดไปเน่อ อายุของสัตว์ย่อมหมดไป เหมือนน้ำตี้มันเหือดแห้ง แม่น้ำน้อยมันเหือดแห้งไป วาบ กำเดียวก็แห้งไปนะ ฉะนั้นกำว่าแก่ ฟังแล้วมันหดหู่หัวใจ๋ มันบ่ลื่นหู นะ มันจะเงียบเหงาเศร้าซึม นำเอาสิ่งดีๆ เอาไปนะ ก็เอาหยังไปเอาพ่องนะ ก็ตี้เฮาเกยฮักมันหยังพ่อง ความสวย ความงาม ความหล่อนี่มันเอาไปหมดอ่ะ บ่หื้อเฮาเป๋นตุ๊กข์ได้จะใดเนาะ ต๋าตี้เกยดำสนิท ปุดโถ่ ผ่อหยังก็ผ่อไก๋ ผ่อไก๋ แสหูคิมได้หมด โอ้ ก็เป๋นต๋าสองจั้นไปนะ กำใส่แว่นนี่อ่านได้ดู ตุ๊ลุงก็ว่านั่นนะ แล้วปะนี่มันไปตี้หั้นตี้นี่ แล้วปุดตู้กั๋นมีแว่นนะ ปุดตู้กั๋นปั้นก็ได้เลย เอาบ่ได้ ต๋าฝาดต๋าฟางว่าเนี่ยเนาะ เหลือใส่แว่นนี่อ่าน พอกุ๊กกุ๊กมามาเนี่ยนะ แข้งขาตี้เกยดีดพึดพึดก็มันขึ้นห้วย ขึ้นดอยลอยห้วยก้านี่ ขึ้นดอยปิ้นม่อนปิ้นม่อนกระสับกระเสง ก็มันฮู้ว่ามันอ่อนเพลีย เมื่อยล้าไปหมด ลุกก็โอย นั่งก็โอย อย่างตุ๊ลุงเนี่ย เอาลุกอย่างงัวอะ เอากุ้นลุกก่อนนะ กลับมาเปลี่ยนแปลงเป็นต๋าสองจั้นไป ต๋าเฮานี่นะ ฟันก็สองหน คนก็สามขาเนี่ย โอยหนอ แปลว่าอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ต้านศรัทธาสาธุชน พุทธศาสนิกชนตังหลาย เปิ้นว่า อันนี้แหละเปิ้นเรียกว่า สัจธรรมแห่งชีวิตเนอะ ความแก่นำมา นะ ความแก่ นำเอาความสวย ความงาม ความหล่อของเฮาคืนไปหมด ผิวพรรณวรรณะ เกยเต่งตึงนะ ขาวผ่อง ปิ๋นยองใย กลับหย่อนยาน มีปานดำ ปานแดง ปานขาวนะ แล้วก็เหี่ยวแห้งไป นำความตุ๊กข์ ปิ๋นหนุ่มปิ๋นสาว พราวเสน่ห์นะ เดี๋ยวตุ๊ลุงจะจ๋ามแล้ว คันฮูดัง ความสุขสันต์หรรษาไปตวยนะ นำเอาของเฮาที่ดีๆ ไปหมด พละกำลังเฮาก็เหมือนเก่าเหมือนก่อน ปิ๋นปริศนาธรรมบทหนึ่ง เปิ้นบอกว่า ภายใดพ่อง ขา ดำแล้วขาว ยาวแล้วสั้น มั่นแล้วคลอน นอนแล้วนิ่ง เอา เฉลยว่า ผมเนอะ ผมโหเนอะ ยามหนุ่มมันดำนะ ดกดำสนิทน่ะ ปอว่าแก่มาก็หงอกซุนซานอันนี้ ขาวโพลนไปหมดอ่ะ ต๋าเกยผ่อไก๋ ผ่อไก๋ กลับสั้นไปนะ เขี้ยวที่มันมั่นคง ฟันของเฮาน่ะ ปุดโถ่ เกี้ยวคาราบาวลุยไฟน่ะ หนังควายจี่นี่จะเน็ตอ่ะ บ่เดี๋ยวนี้ไปเอาได้ บริหารขากรรไกรเนี่ย เอาบ่ได้แล้วอี้น่ะ แล้วก็นอน นอนบ่ดิ้นบ่โต้ง ก็ไปปิ๋นสัง นอนดิ้นโต้งก็คือหมดลมหายใจ นี่ สรุปแล้วบั้นปลายชีวิต ก็ต้องวางตัวหื้อสบายสบาย ไปยึดมั่นเนอะ พักผ่อนได้ลงเนอะ พักผ่อนเนอะ คือบ่โลภ บ่โกรธ บ่หลง ทำหื้อจิตใจของเฮาเนี่ยผ่องใสเนอะ ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม แล้วก็เข้าไปวัดไปวา ฟังเทศน์ฟังธรรม ถือศีล แล้วก็ศีล 5 ศีล 8 ก็ดีนะ ทำบุญสุนทานไป สุขภาพของเฮาก็จะเบิกบาน จิตใจของเฮาจะเบิกบานแจ่มใสเนอะ ดังบรรยายมาก็คงจะพอสมควรแก่กาลเวลา เรื่องสัจธรรมแห่งชีวิต ก็อวสานไว้เพียงเต้าอี้เนาะ แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่กาลเวลา ก็ขอสมมุติยุติลงปลงไว้เพียงเต้าอี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ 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 อ้าว จบลงไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย สัจธรรมแห่งชีวิตเนี่ย เป็นธรรมบรรยายเนอะ ศรัทธาเนอะ ธรรมบรรยาย มาเล่าสู่จู้กันฟัง ก็เดี๋ยวชั่วโมงที่ 2 ก็จะเทศน์มรดกธรรมแถม ธรรมหยังตุ๊ กำสอนปลงศพเนาะ เอาปอนให้หลอมก่อนเนอะ เอาปอนสัจธรรมแห่งชีวิตก่อนเนอะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว ลูกม้ามเจ้าก็ได้ปอน ได้ศีล ได้ปอนแล้ว โลงเอ้ย ขอให้มีความสุขตลอดวันเนอะ อย่าเจ็บ อย่าจน มี สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง กินข้าวลำ กินน้ำลงเนอะ เอาละ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงนะ พักเบรกอ่ะนะ ก็เดี๋ยวจะมาเทศน์ธรรมนะ เกียมธรรมไว้ก่อนเนาะ ตั้งธรรมไว้ละ ไปหลับละหัวกันนะโลงเนอะ เดี๋ยวมาปะกันใหม่ เจริญปอน ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงพักเบรกยะ มันนั่งเมินเนาะ เจ็บหลังเจ็บแอว โยกย้ายค่ายตี เตียวไปเตียวมา ยืดเส้นยืดสาย แล้วก็ทำธุระส่วนตัว จากนั้นก็มานั่งอู้กันต่อ ในชั่วโมงที่ 2 จิบน้ำลงคอแล้ว เสียงก็จะดีมาแถมหน่อยหนึ่งนะ ขณะนี้ท่านทั้งหลายก็กำลังฟังรายการสัพเพเหระปกิณกะ ค่อนรุ่งใกล้แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงทอง จัดรายการโดยตุ๊ลุงยอง มานั่งอู้นั่งจ๋ากับป้อออกศรัทธา นะ บางเทื่อบางทีก็เอาธรรมเก่ามาเทศน์พ่อง เอามรดกธรรมพ่อง ตั้งธรรมไว้ เอามันยำมันนะโลงเอ้ย สำเทื่อก่อนนั้น โอ้ เซาะหามาได้ไหนก็ค้นคว้าเอาเนี่ย วัตถุดิบมันที่มีในเนี่ยนี่นะ วัตถุดิบป้อนเข้าโรงงาน ฟังซ้ำกันไปพ่องอันนั้นนะ ตุ๊ลุงก็นั่งเฝ้าเนี่ย มันไปไหนอะนะ วันพูกวันเสาร์เป็นวันเด็กตวยเนอะ ศรัทธาเนาะ เปิ้นจัดงานวันเด็กกัน จะไปหื้อกำลังใจละเด็กละอ่อน ก็เจิญเนอะ พระอาจารย์เน้นหลักเขาไปก็จัดงานวันเด็ก ไผจะเอาโป่งกำสังกา ของหลิ้นละอ่อน ของกินขนมนมเนยก็เอาไปฮอมเนอะ ที่พระอาจารย์เน้นหลักปัญโยนนันท์เนี่ย ก็จัดหลายตี้ ตุ๊ลุงก็ไปหันที่ปื้นใต้ถุนกุฏิหลวงพ่อ ป๊าดโธ่ ไข่หลายแพ็คเนอะ ขนมนมเนยนะ ป๊าดโธ่ สูงนี่เปงอกนี่ เปิ้นจะเอาไปแจกละอ่อนนักเรียนปู้น ที่โฮงเฮียนดอยหล่อ ที่ อบต. อุปถัมภ์อยู่นะ หลายๆ โฮงอยู่นะ กับท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม คณะสงฆ์เฮา เอาไปแจกงานวันเด็กเนาะ เด็กดีเป็นศรีแก่ชาติ เด็กฉลาดชาติเจริญ เด็กวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้าเนาะ แต่ก่อนตุ๊ลุงยังไปอบรมยังมาหนุ่มๆ นะ เดี๋ยวนี้มันจางอ่ะ มีหันข้อนึงบอกว่า ให้เด็กนักเรียนว่าตามนะ ไม่โยกเก้าอี้ ไม่หนีโรงเรียน ไม่เขียนข้างฝา ไม่ด่าครูสอน ไม่นอนตื่นสาย ไม่หน่ายการเรียน ไม่เกี่ยงการงาน ไม่ผลาญเงินตรา ไม่ซ่าหาเรื่อง ไม่เคืองโกรธกัน ไม่พลันทำผิด รู้จักใช้ ไม่ติดสิ่งเสพติด รู้จักคิดใช้ปัญญา หมดปัญหาแน่ๆ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ชื่นใจ นี่ อันนี้นะ แต่หึงอ่ะ เมินละ ก็เคยเอามาว่านะ ศรัทธา อ้าว ไปว่านักอ่ะ ตุ๊เอ้ย เอา ฟังธรรมแถมผูกนึงกันเด้อ มรดกธรรม กำสอน กำเมิงเนอะ นะ กำสอนปลงศพ มีจะได้ลองฟังพ่องเน้อ ศรัทธาเน้อ ธรรมก้อม ธรรมก้อม ปู่จาน ปู่จานนันอ้ายมีไหน มาราธนาธรรมกำ ฟังธรรมก็ได้โลงเน้อ ตัวช่วย ตัวช่วย พร้อมมาเลยตน อกแอ่นปราบต้องเต้นวิมานทอง ทำอันใดดีทะละทะลอง ตามกองแห่งนักปราชญ์ผู้ข้าน้อย นาถ ขออาราธนาธรรม ธัมมะธัมมัง ปัจจัง อาราธนัง กะโรมะ ฟังไปหลับไปนะโลงเน้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยาทิสัง วะปะเต พีชัง ตาทิสัง ละภะเต ผะลัง กัลยาณะการี กั ลยาณัง ปาปะการี จะ ปาปะกันติ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ตึงหญิงจายหนุ่มเฒ่า อันมีเจ้าภาพเก๊าเป๋นประธาน มีใจ๋ บานผ่องแผ้ว รับศีลแล้วฟังธรรม จงดาจ๋ำแต่ต้น ติดสืบสนเถิงปาย จักบรรยายบอกกล่าวหื้อฮู้ข่าวกองดี เถิงกันเสียผีศพซาก อันปราชญ์เจ้าหากสอนปันหือปาการมวลหมู่ ได้พร่ำรู้ตามมี ว่าเมื่อเกิดมีคนตายกล้าภาค ละศพซากกา ยา จุมหมู่วงศาพี่น้อง อันอยู่ในแห่งห้องปายลาง มาเป็นตุกขังโศกไหม้ ยานั่งร้องร่ำไห้อาลัยถึงคนตายไปก้อยกาด บ่ได้ขาดเสียคนละองค์ ก็มาตาลนเอาไหม้ เอาบ่กินข้าวและน้ำ โศกเศร้าล้ำอาวรณ์ จักหลับนอนก็บ่ได้ มีแต่ร้องไห้คืนวัน ย้อนว่ารักอาลัยกันบ่พราก ต่อคนตายจากไปนา เป็นดังว่าจักแตกย่อยยาแยกเปปัง นักปราชญ์เจ้ายังกล่าวไว้ จุงหือได้จำหมาย ว่าเมื่อมีคนตายกล้อยกลา ชีวิตขาดเป็นปี ญาติกามีมวลหมู่ ลูกเต้าอยู่เป็นจุม แวดล้อมสุมร้องไห้ อยู่ตี้ใกล้คนตาย ย่อมผิดลวงหลายแบบเบาวัน นักปราชญ์เจ้าสอนมา ว่าคนมรณามูบหมู่ บ่อาจฮู้สันใด คนตายไปม้วยมอด บ่อาจจักรอดคืนมา อันว่าญาติกาเจื้อเผ่า ตังลูกเต้ายิงจาย แวดล้อมยายมวลหมู่ ร้องไห้อยู่จอมกัน ทุกข์ย่อมหวันเอาไหม้แก่คน ผู้ร้องไห้ได้ กันว่ามีการตายกลอดกลาดกลอย กึดหน้าฝ่ายหอยตามธรรมะ อันองค์คำต้นโยดโยเตสนาโพดสอนมา ว่าจุมสัตตามวลหมู่ อันค้างอยู่โลกีย์ ย่อมมีการตายหนีเสี้ยงไขว่ บ่เว้นไว้ตัวใด ไผจักตายไปเสียก่อน หรือตายหย่อนไปลุน แล้วแต่บุญกรรมบาป อันกายหยาบมัวดำ อันกระทำสร้างไว้ ในแต่ไทยเดิมที เถิงเป็นเศรษฐีมั่งเต้า ตาเป็นเต้าเจ้าผาปาลา เป็นคนอนาถากันอยาก ทุกข์ลำบากเข็ญใจ คนมีวัยหนุ่มเนา คนแก่คนเฒ่าชรา คนฮึกหนาบาปบา คนฮึกหนาใบ้บอด ก็บ่อยู่รอด ก็นั้นบ่รู้รอดกองดำ คนมัวดำไหม้เอาไหม้ ย้อนว่าตายย่อมตายเสี้ยงไขว่อย่าดีหลี แม่นจักหนีหลี้ซ่อน ไปอยู่ตี้บ่อนไกลหน อยู่ไป บนอากาศ อยู่ต้องตาดวังใส หรืออยู่ในแม่น้ำ อยู่เถื่อนถ้ำคูหา อยู่ดงหนาป่าไม้ ก็บ่ป้นได้เป็นไม้ อันว่าความตายมูบหมู่ ย่อมมีอยู่วันยามวัน ย่อมดับขันธ์ม้วยมอด บ่ค้างรอดเป็นตาลา หันคนมรณานั้นไซร้ ควรกึดไว้ตามธรรมนะ ว่าการไขยกรรมล่ำถอย หรือข้าหรือต่ำก้อยมองขี บ่ใจ้กองดีสักหยาด บ่ใจ้กองนักปราชญ์สอ นปาน ควรปากันก่อสร้าง แต่ตาตั้งตังบุญ หือตาหนุนเขาน้ำ ว่าตูพร่ำปัจจัย ฟังธรรมไปบ่ขาด หลั่งน้ำหยาดไปหา ผู้มรณาม้วยมอด บุญไปรอดจูหนุน ย่อมเป็นกุณอันใหญ่ ปาหือได้เจยบาน แถมประการหนึ่งเล่า ขอหนุ่มเฒ่าหญิงชาย อันมานั่งหรือว่านอนยายมวลหมู่ จงพร่ำรู้ตามธรรม อันจักกระทำเลิกซาก ตามเก่าหลักประเพ ณี บ่ควรเอาคนมีมาเป็นแบบเบา บ่เอาเจ้ามาเป็นนาย บ่เอาคนหลายมาเป็นใหญ่ หือฮู้ไขว่ หือฮู้ใส่ของตัว บ่เมามัวตามเปิ้น บ่ได้เลื่อนตามเขา บ่กึดเบาเอา ตื่น ทุกข์ปันหมื่นจั่งมีมา คนมรณากล้าภาค จักได้เลิกซากสงสการ หื้อรู้ประมาณตัวเก่า ว่าเฮานี้เฮาบ่มีหลาย กันผ่านภายแย่ใหญ่ เฮาบ่รู้ เฮาบ่มีไว้ก็มายืมเขา จักมองเงาเมื่อซอย ทุกข์จองหอยตวยมา คนมีคำขาดบ่ไหล หรือว่าคนยศใหญ่ศักดิ์สูง เลิกซากบ่าปู่ลุงป้อแม่ ตั้งเฒ่าแก่อาวอา ตั้งวงศานั้นไซร้ ย่อมมาเยียะได้ตามใจ ลงคำใส่ว่าวา ตึงเปี๊ยะพาทย์ดุริยาดนตรี บอกไฟเมรุพร้อมมาไขว่ แม่นเยียะใหญ่สันใด เงินคำใส่แต่ก่อน บ่รู้ผ่อนหายหนี บ่เคืองขีไหม้มาทุกข์ บ่ปาดปายสูญ ปายลุน ส่วนว่าการทำบุญนั้นโสด ย่อมเป็นประโยชน์หลวงหลาย แก่ผู้ตายมวยม้าง ควรจักก่อสร้างตามมี ส่วนดนตรีปี่พาทย์ ตังผาสาทร่างกาย เครื่องประดับหลายนั้นไซร้ ไฟย่อมไหม้ ได้ประโยชน์หลายน้อยใหญ่บ่ห่อนได้มีมา เยียะเอางามตาเอาหน้า ใต้ลุ่มฟ้าเมืองคน ส่วนใจตนนั้นเล่าร้อนไหม้เอาหมองขี คนโลกีย์โลกใต้ ล้วนหน้าไขว่ญิงจาย กันว่าวำวายมวยม้าง จากโลกกว้างสงสาร สาย วงศ์วานปี้น้อง ตังเปื้อนป้องวงศ์ใย ปากันไปพร้อมหน้า ส่งถึงป่าจ๊าเสียผี แล้วก็ปากันหนีปิ๊กปอก อว่ายหน้าออกคืนมา ส่วนว่าคนมรณานั้นไซร้ สร้างกรรมไว้สันใด กรรมจักปาไป จะสู่เขต ตามเก๊าเหตุเดิมที ดังบาลีแต๊ไถ้ อันนักปราชญ์เจ้าได้เตสนาว่า ยาทิสัง วะปะเต พีชัง ตาทิสัง ละภะเต ผะลัง กัลยาณการี กัลยาณัง ปาปการี จะ ปาปกัง ดังนี้ ไข เก๊าจี้แปลเป็นไทยว่า ปุคคละผู้ใดนั้นไซร้ สร้างกรรมไว้สันใด กรรมจักไปตอบส้าย หื้อได้ร้ายและดี อุปมามีดังนี้เล่า หว่านเม็ดข้าวลงดิน กันอาจิณเงยงอก เม็ดข้าวนั้นก็เป็นกล้า บ่กลายเป็นหญ้าลอมคา อุปมาดังนี้ไซร้ คนโลกใต้สงสาร มีใจหาญกล้าหยาบ กระทำบาปมัวดำนะ บาปจักนำตกทอด ลงสู่รอดอเวจี การกระทำดีก่อสร้าง แต่ท่าทางบุญนะ บุญกุศลนี้จักหนุนส่งอยู่ หื้อได้สู่สวรรค์ หรือผายผันไปรอด เวียงแก้วยอดเนรปาน นะ แถมประการหนึ่งเล่า นักปราชญ์เจ้าจะสอนว่า กันมีคนเมื่อมอด หมู่ปี้น้องหมู่วงศา บ่ควรเววาร้องไห้ หรือโศกไหม้เคืองขี ควรหลีกหนีกรรมบาป อันกล้าหยาบจุ๊ประการ สุราบานไออือน้ำเหล้า อย่าดื่มเข้าลงคอ อย่ารู้จักปออิ่มก้าย ใจเบื่อหน่ายวางลา บ่เอาสัตว์นานามาค้ำฆ่า เพื่อลาบส้ากินกันมา บ่การพนันนะ เว้นขาด บ่ไหม้มาดมัวดำ มีศีลจำจุ๊ผู้ถ้วนหน้า กู้ญิงจาย มีใจอภัยเผื่อแผ่ หื้อตานแก่ภิกขุสังฆเจ้า คน แก่เฒ่าชรา คนอนาถากั้นอยาก คนทุกข์ลำบากเคืองขี อุทิศบุญมีส่งอยู่ หื้อแก่ผู้วำวาย ผละบุญหลายบ่หลายก็น้อย ย่อมจองหอยมีมา คนกายกามวยมอด ได้รู้รอดโมทนา บุญย่อมปาพ้นจาก ทางทุกข์ยากเคืองขี ยา ส่วนญาติกามีนั้นไซร้ บุญย่อมปาหื้อได้เจยบาน สุขสำราญจื้นจ้อย ดังไฝ่ห้อยผาถนา ขอศรัทธาจุ๊ผู้ถ้วนหน้า กู้ญิงจาย สุขสบายเตี้ยงเต๊า ทุกค่ำเจ๊าสวัสดี แด่เต๊อะ นิฏฐิตัง กรียาสังวรรณนาวิเศษ จาห้องเหตุกำสอนปลงศพ ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเท่านี้ก่อนแล สาธุ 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 อ้าว จบไปแถมผูกหนึ่งแล้วหลวงเอ้ย โอ้ วันนี้เมาธรรมแต๊ มีตึงธรรมบรรยาย มีตึงธรรมสาธโวนี่ ตึงสองระบบ ทั้งระบบ FM และ AM แห้งชามน้ำชาม ก็บ่เป๋นหยังอะเนาะ ฟังแก้ง่อมแก้เหงาไป สัจธรรมแห่งชีวิต แล้วก็ธรรมกำสอนปลงศพ โอ้ ธรรมนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์เมตตาจากป้อหนานปั๋น แม่ฟอง อินมาศ เน่อ เปิ้นเป๋นมรรคนายกตวยนะฮะ บ้านท่าดอนจัยเนาะ นี่เปิ้นเป๋นบิดามารดาของเมตตาธรรมอาจารย์พระครูวีรกิจสถาพร เจ้าคณะตำบลเน่อนะ ปุ้น แม่ทาปุ้นนะ ขอบคุณป้อหนานตวย แล้วก็คณะศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตี้ฟังน้ำฟังธรรมจบลงไปเนาะ จบลงไป เอาปอนนี่ก่อนเนาะ เอาปอนหื้อป้อหนานปั๋นเขา แล้วตึงหลวงตึงหลายตวยเน่อนะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว ขอบคุณเน้อ ศรัทธาก็ฟังน้ำฟังธรรมกันไป ขอแจ้งกำเนาะ ศรัทธาญาติโยม ขอแจ้งรายการวันพูกนี้เวลาเดียวกันนี่ ตุ๊ลุงคืนเวลากำเน้อ เพราะว่าจะได้ไปเข้ากรรมนะ ตี้ป่าจ๊าบ้านปากตางเจริญนะ วันพุธวันเสาร์นี่ก็ยกยอดไปเสาร์หน้าปุ้นเอาเน้อ นะ เป๋นอันหยังก็ กิจกรรมยกวัดมาบ้านนะ ยกไว้เสาร์หน้าปุ้นเอาเนาะ วันพูกนี้ไปจ้วยครูบาอาจ๋ารย์ เปิ้นจะเข้ากรรมตี้สุสานป่าจ๊าบ้านปากตางเจริญ สองคืนบ่าดายเนาะ สองคืน แล้วก็โผดไปปุ้น ตี้วัด เปิ้นจะตานเข้าใหม่ แล้วประเพณีสี่ปิงกู้ปี๋อะนะ ตี้วัดเหล่ายาวใต้ เหล่ายาวใต้ ก็จะได้ไปนอนจ้วยงานบุญอันนี้นะ จะได้คืนเวลาอันวันจันทร์เนี่ย วันจันทร์หน้านี่นะ ตรงกับวันศีลเดือน 4 ปิงพอดีเนาะ นะ อันนี้ปอนแถมอย่างหนึ่งเด้อ ศรัทธาเด้อ อันนี้ปอนนานบ่ได้มาหื้อกันน่ะ กำปอนปี๋ใหม่อีโล ปอครูเก่า คือปอน้อยตัน ปอน้อยตัน ปัญญาฟู ผู้เปิ้นล่วงลับไปแล้วอีโล หลวงปอ ปอหลวงตา ตุ่มมะแก้ว บ้านตาดจ้าง เอาสืบต่อเอ้ยโล แล้วก็มอบหื้อปอบุญปิง ปอบุญเพ็งเนี่ยเนาะ ชัยลังกา ปอบุญปิงนี่เปิ้นมายื่นหลายปี๋อันเนี่ย ตุ๊ลุงเก็บไว้อะ แล้วก็เอามาพิมพ์ต่อเปื่อจะได้หื้อคนรุ่นหลัง จะได้สืบๆ ต่อๆ กันไปเน่อ ไอ้นะ เปิ้นว่าจะหื้อปอนเปิ้นลองฟังบ่เนาะ เอวังโหตุ เกิดมาเป็นคนจงช่วยกันบุกเบิก แน่ บุกเบิก ขึ้นเติ๊ก และก็สันดอน นี่ สันนี่ สันนา สันนา อย่างอะ สันดอนเนี่ย เปิ้นขุด ดู มันเปงกันนะ ขุดเติ๊ก และก็สันดอน ไป จะไปนอนปางเป่า จะไปขี้คร้าน จะไปนอนปางเป่า จะไปเป็นคนสูนโย หื้อออกบ่าออกแฮง จะไปกินเหล้า หั่น ดู โอ้ ไปกินไอ้อื้อวะ จะไปหลิ้นก๋านพนันวะ จะไปหลับฝันเอาหา จะไปหลับฝันเอาหาเอาสองโตสามโต ดู เอามาปิ้นโจกลาภ ไอ้ดู จักมาตุกข์ยากเมื่อแก่ปลายลูน นี่ คนเฮาจะลำบากก็เพราะลางบุญ นี่ คนเฮาจะยากจนก็เพราะบุญลาง จะไปหวังร่ำรวยกับของหมุน บ่ดีลงทุนก๊าพระเจ้า แม่ บ่ดีกินเหล้าแล้วอู้เรื่องการเมือง แต๊ก็เนาะ มันจั่งผิดกันวะ มันจั่งมีเรื่องกันไปยาว ตังหลาย แล้วจุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี สัพพีติโย ดูนะ เออ แต่บ่ลืมอ่ะเนาะ เอามาเล่าสู่จู้กันฟังบ่ดายเนอะ ศรัทธาเนอะ แล้วแปลว่า วันเดือนเสเนอะ ตุ๊บอกหื้อเปิ้นกำ เก๋ง 5 9 เสติ๊ดกับจันทร์ นี่ ยี่ 6 10 เสวันคารวันเดียว เดือน 3 เดือน 7 เดือน 11 เสวันเสาร์วันพัด นี่ จำไว้นะลุงเนอะ เดือน 4 เดือน 8 เดือน 12 เสวันศุกร์วันพุธ นี่ โต้ ขอบคุณเนอะ ปอนั้น ปอบุญเพ็ง ชัยลังกา เปิ้นมาพิมพ์ถวาย เอาขึ้นมาหื้อตุ๊ลุงเนี่ยหลายปีอะ เนี่ย ก็ยังสืบต่อไว้นะ บ่ได้เอาละเอาขว้างเนอะ ใผเอาหื้อมาเก็บ ไว้หมดแหละ เอามาเล่าฟื้นฟูไว้กะ นะ เล่าฟื้นฟู ตุ๊ลุงจะได้ขอประกาศ อันนี้ก็เนอะ ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นส่งมาตังไลน์นะ ข่าวสารงานบุญวันนี้เป๋นงานแรก ก็ขอเจิญโฮมพิธี บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็วัตถุมงคลเจดีย์พุทธคยาจำลอง ณ พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่เนอะ ในวันอังคารที่ 21 มกราคม 2568 ตรงกับวันแรม 8 ค่ำ วันศีลพอดีเนาะ เดือน 4 เนอะ เวลา 9 โมง 30 9 โมงครึ่ง ปิ๋นต้นไป ตอนเจ๊าเนอะ กำหนดนั้นก็คือเวลา 9 โมงครึ่งนี้ก็ประธานในพิธี ก็จะได้มาเป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ไหว้พระรับศีล เวลา 9 โมง 49 พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ นะ เวลา 10 โมง 19 ถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์พิธีจำนวน 9 รูป และก็พระสงฆ์อนุโมทนา 10 โมง 29 นี้ก็ประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ วัตถุมงคลนะ แล้วก็ 11 โมง 15 11 โมง 15 ก็ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เป๋นเสร็จพิธีเนอะ นี่ จากนั้นศรัทธาญาติโยมก็ไปร่วมบุญกันเนอะ เจ้าภาพอุปถัมภ์ก็คณะศิษยานุศิษย์พระเดชพระคุณ พระพรหมมงคลนะฮะ หลวงปู่ทอง สิริมังคโล อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจ้าศรีจอมทอง วรวิหาร และก็คุณแม่จันทร์ฟอง กิ่วแก้ว พร้อมครอบครัว แล้วก็บริษัทเขมรัฐทรานสปอร์ต และก็บริษัทเพชรอินทรีย์ทรานสปอร์ต และ พุทธศาสนิกชนทั่วไปทุกๆ ท่าน นี่ อันนี้ก็อาจารย์พระครูฝากประกาศมาเด้อ ก็คือหมายความว่าในวันที่ 21 เนอะ 21 มกราเนอะ เปิ้นจะบรรจุธาตุแล้วก็วัตถุมงคลที่พุทธมณฑลนะฮะ ก็ไปตอนเจ๊าเนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ ไปกันตอนเจ๊า เปิ้นจะมีการบรรจุพระธาตุวัตถุมงคลเนอะ ที่พุทธมณฑล จังหวัดเชียงใหม่นะ พุทธคยาจำลองเนอะ ศรัทธาเนอะ อันนี้ส่งเจ๊า ส่งบ่ายก็ไปปู้นกะ ส่งบ่ายก็ไปไหน ก็ไปตี้วัดมงคลวารี อันนี้ก็จบลงไป ต่อไปก็จะประกาศโทรไปเนอะ วันพูกบ่ได้มาเถอะนะ แล้วก็เลยประกาศวันนี้หมดอ่ะเนาะ ข่าวสารงานบุญครูบาอาจารย์เนาะ บ่ได้เลงเนอะ บ่ได้เลง เออ ครูบาตุ่นนี่ก็แล้วไป เปิ้นทำบุญมาละ แล้วก็ศรัทธาญาติโยมวันนี้แล้วเนอะ วันนี้แล้วนะ วันที่ 10 นี่เปิ้นจะจุโฮมแลงเบิดเนอะ เข้ากรรม โสสาธุดงควัตร โสสานกรรมที่ป่าจ๊าบ้านปากตางเจริญเนอะ ก็ติดกับวัดนั่นแหละนะ พร้อมกับตึงพี่น้องเหล่ามณฑาทิพย์บ้านเหล่าเป่าด้วยเนอะ เปิ้นใจ๊บริการรวมกันนะ เปิ้นก็จะมาร่วมเป็นเจ้าภาพรวมกัน ซึ่งก็ในวันที่ 10 คือวันนี้เปิ้นจะรวมจุโคกัน ตานตูบตานปางกันเนี่ยกะนะ เมื่อค่ำยามคืนแถมบึด คืนบึดก็ไปฟังน้ำฟังธรรมกัน ฟังเตสน์ฟังธรรม เมื่อค่ำยามคืน ลุกมาเมื่อเจ๊า เฮาก็ฟังครูบาอาจารย์เปิ้นจะสวดโย โกห้อง แผ่เมตตาปลดปล่อยจิตตะดวงวิญญาณล่องลอยกันนี่ ตังสัมภเวสี ผีเวเล่ร่อนก็ดีนะ มาฮับเอาส่วนบุญกุศลที่ครูบาอาจารย์จะได้เจริญจิตตภาวนา ตานโกเข่าหาเขาเนอะ ศรัทธาเนอะ ตานโกเข่าขันน้ำไปหาเขาเหล่าญาติกาวงศา กึ๊ดยามเมื่อฮอดปู้นน่ะเนาะ ที่สุสานบ้านนั้น สิริปู้นนา ที่ปี 2-3 ปีที่ช่วงโควิดก็หาก่อนก็ได้ ตานโกเข่านี่เป็นตาดีโมนปุดรู้ มาดื้อหมู่เข้าหมู่ออก เอาก็ว่า จิตตะดวงวิญญาณนี่เขาใค่มีอี้พินเดินเหมือนกันนะ อันนั้นป่าจ๊าเก่า นะ แต่วันพูกนี่ก็ วันนี้ก็จะเริ่มเข้ากรรม โสสานกรรม เปิ้นจะสร้าง เปิ้นจะบูรณะศาลาก้านี่ มันโหไป เปิ้นจะตานห้องน้ำห้องสุขา มาปรับปรุงภูมิทัศน์ เป็นตี้ดีตี้งามเนาะ อันนี้ก็คือสุสานก็คือบ้านเก่า บ้านที่เฮาจะต้องเป็นบ้านหลังสุดท้ายเนอะ ศรัทธาเนอะ สุสานนี่นะ เป็นบ้านพักหลังสุดท้าย เป็นป่าจ๊า มีกลอนหั้นบทหนึ่งเปิ้นว่า ป่าเอ๋ยป่าช้า เป็นศาลาหลังสุดท้ายของชายหญิง มี อำนาจชาติยศปรากฏยิ่ง นอนตายนิ่งให้เขาเผาเท่าเทียมกัน เมื่อไม่ตายต่างมุ่งหมายกายของข้า เพราะตัณหาพาความคิดให้ผิดผัน ในที่สุดหยุดแค่ตายเหมือนเหมือนกัน อย่าหุนหันด้านดื้อถือดีเอย เนี่ย อันนี้มันอี้แต๊ บทกลอนบทนี้นะ ตุ๊ลุงได้ จากป้อครูเนอะ ป้อครูหนานอุ่นโพธิ์ดู โอ้ สมัยเปิ้นมีชีวิตนะ เปิ้นจดหื้อตุ๊ลุงอ่ะ เปิ้นอยู่บ้านน้ำดิบน้อยนะ ป้อครูหนานอุ่นโพธินะ อุ่นโพธิ์นี่นะ ป่าเอ๋ยป่าช้านี่นะ เปิ้นเอาว่า เปิ้นก็เป็นโฆษกนี่นะ ป้อครูอ่ะ แล้วก็ตุ๊ใค่ได้เออนะ เดี๋ยวป้อครูจดหื้อนะ นะ จดนะ เราเลยจำไว้จำมาเดียวดู ป่าเอ๋ยป่าช้านี่นะ โธ่ กินใจ การอธิบายก็กว้างขวางไปเนอะ เนาะ เอ้า แล้วก็งาน เปิ้นจะออกกรรมวันที่ 13 เนอะ 12 นะโยมเนอะ หมายความว่าวันพูก วันพูกเจ๊า เมื่อเจ๊าวันพูก วันนี้นะ วันนี้เมื่อแลงจุโค แล้วก็เมื่อคืน ก็ไปฟังเตสน์ฟังธรรม ไผจะมาเตสน์บ่ฮู้เด้อ แล้วก็เมื่อเจ๊า ก็เฮาก็ไปสาเข้ากรรมกัน ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ตานโกข้าวโกน้ำ ตานธรรมก้อมธรรมย่อย โอ้ย เสียดายบ่ไก่ตุ๊ลุงแหวงเนาะ ท่านสมุห์แสวงสุจิตโต วัดเหล่าปะกอยรัตนารามนะ โอ้ ไปปะกันหลายงานเหมือนกันนะ ปีนี้นะ เข้ากรรมสุสานบ้านปุงฮู้ก็ดี แล้วก็กลางขวงแก้วตังสาม วัดโบสถ์น้ำดิบก็ดี ตุ๊ลุงแหวงนี่เป็นจิตอาสาแต๊ๆ ปันปอนโกข้าวไปเก่าเคิงก้า นี่ ไปต๋ามบ้านต๋ามจอง แล้วก็เตดน้ำเตดธรรมมาลัยโผดโลกนี่นะ ตุ๊ลุงจะแหกหมานก่อนดู เนี่ย ตุ๊ลุงก็ ตุ๊ลุงเป๋นเก๊า ตุ๊ลุงจะตานธรรมหื้อปอหื้อแม่ตุ๊ลุงเนี่ยนะ ตุ๊ลุงก็นิมนต์ตุ๊ลุงแหวงเนี่ยมาเตดธรรมมาลัยโลดโผนน่ะ ธรรมมาลัยโผดโลกอ่ะ สุรานามาเฮนิยังเนี่ยนะ ศรัทธา โธ่ ตุ๊ลุงแหวงนี่เปิ้นเตดธรรมโมน วัดรัตนาราม แล้วก็ตานสายตานแตนในวันที่ 12 เด้อ ศรัทธา ออกกรรมอะนะ 12 เมื่อแลงตุ๊ลุงก็ปุงไปปุ้นเนาะนะ เหล่ายาวใต้ เอางานต่อไป โธ่ คำนี่มึน จากหั้นมาก็ วัดเหล่ายาวใต้เนอะ วัดเหล่ายาวใต้นี่เปิ้นก็จะมีงานนะ จะมีงานสัง ก็งานอันนี้กะ งานตานประเพณีเปิ้นน่ะ ตานประเพณี ตานข้าวใหม่กะเอี้ยกะ แล้วก็สรงน้ำพระธาตุ งานของวัดเหล่ายาวใต้ ตำบลเหล่ายาว อำเภอบ้านโฮ่งนะ ในวันที่ 13 มกราเนี่ย วันเดือน 4 ปิ้งพอดีเนอะ เวลาก็ประมาณ 9 โมง เปิ้นจะเจริญพระพุทธมนต์นะ พระสงฆ์ทั้งนั้นหลายสิบรูปอยู่เนอะ ตอนแลงของวันที่ 12 ก็ทักษิณาก้านี่ โอ้ ปีแล้วนี่เปิ้นแข่งขันลาบจิ๊นด้วย ลาบจิ๊นควายเนี่ย โอ้โห ตุ๊ลุงก็ว่า อันใดขุมๆ เอามาบ่ะ ยังขุมลิ้ว อันตี้จริงก็บ่ตะฮือ ลาบสาๆ มาคืนหม้อผมได้ เอา แล้วก็พระใบฎีกาจรูญ ฐานะทินโน ตุ๊ปี้แอดเนอ เปิ้นเป๋นเจ้าคณะตำบล นะ ประธานจัดงาน แล้วก็ท่านประกิต พระประกิตฐานิโย นี่ แล้วก็คณะสงฆ์หลวงปอธาดาเขาก้าเนาะ เมืองโจ้เขาก้านี่ แล้วก็ปะหลงเขาเนี่ยเปิ้นจ้วยกั๋น วัดเหล่ายาวใต้เนอ ไปปะกั๋นเนาะ มีมหรสพมากมาย มีย้อนยุคด้วย เอางานต่อ ไป ศรัทธา นี่ก็ของครูบาแดงเนอ ก็หมายมีตางาน วัดแม่ห้องไคร้ เดี๋ยวเปิ้นจะมาต่อรายการตุ๊ลุงนี่นะ วันนี้วันศุกร์อะ วัดแม่ห้องไคร้ ตำบลแม่โป่ง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ เปิ้นก็จะมีการทำบุญฉลองสมณศักดิ์สัญญาบัตรพัดยศของท่านพระครูชลธารพิทักษ์ แล้วก็ถวายเสนาสนะของวัดต่างๆ เปิ้นบูรณะปฏิสังขรณ์วิหาร เปิ้นก็งามเด้อ วิหารเปิ้นเหมาะ ก็ได้ข่าวว่าวันที่ 18 นี่เปิ้นจะแห่โคตานนะ โคตานจาวบ้านโฮวัดโฮวา ไอ้กะ 19 นี่เปิ้นจะมีการเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาหลวงเนอะ วันที่ 19 นะ มกรา เปิ้นจะมีสืบชะตา เปื้อเป๋นขวัญและกำลังจิตกำลังใจของท่านพระครูชลธารพิทักษ์ อินจันทร์ ทิตายุโกนะ แล้วก็ถวายเสนาสนะโตย ไผอยู่ละแวกใกล้เคียงใกล้ไกลก็ดี ลูกศิษย์ลูกหา อันเตวาสิกศิษย์โยมเจ้าไปเนอะ ไปรวมกั๋น อาจารย์พระครูนี่เปิ้นเป๋นจิตอาสาเหมือนกั๋นนะ โต้ มีก๋านมีงานข้างคาใดเปิ้นไปหมดอะ ดอยนางแก้วละ เวียงป่าเป้า สายตางเฮาแหนมแน่นนา ตุ๊ปี้วันใหม่เอาฟ้อนไปเนอะ เปิ้นมาหลายเตื้อนี่ ฟ้อนอีกก็ไป ตั้งพรหมมงคลตาหล่อ แจ่มดีกว่าเปิ้นอย่ามาตานี่อยู่กับหมู่นี่ วันออกกรรมนั่นน่ะ แล้วก็งานต่อไปเนาะ 18 19 วัดของครูบาแดง วัดอันแม่ห้องไคร้จบไป ต่อจากหั้นนี้ โอ้ อันหลวงพ่อมานิตฝากประกาศมาก็ คือวันที่ 26 มกรา 68 เปิ้นจะมีการทำพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณสองตนด้วยกั๋นเนอะ ตี้สำนักสงฆ์ฮอมบุญป่าไม้แดง ดอยสะเก็ดนะ อันนี้เปิ้นก็กุมภัณฑะนี่เปิ้นฮักษาดู ฮักษาคามเขต เขตวัดเขตวาน่ะ เป๋นท้าวเวสสุวรรณนะ สองตนด้วยกั๋น ก็ไปรวมกั๋นเด้อ งานพิธีใหญ่นะ 26 มกราเด้อ ตี้วัดสำนักสงฆ์ฮอมบุญ ดอยสะเก็ดนะ แล้วก็หลวงพ่อเปิ้นฝากประกาศแถมนะ ฝากประกาศแถม อันนี้ก็ผูกพัทธสีมาตี้วัดมงคลวารีเนอะ วัดมงคลวารี ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมตอง เปิ้นจะมีงานตัดหวายลูกนิมิตผูกพัทธสีมาที่วัดมงคลวารี ตำบลข่วงเปา จอมตอง หนองหายนี่นะ ก็วันที่ 21 นะ วันที่ 21 มกรา แล้วก็เวลาก็ตอนบ่ายเนอะ บ่าย 2 โมง 39 พิธีสงฆ์นะ เฮาก็ไปวันค่ำอะเนอะ หมู่ละแวกใกล้เคียงนะ ไปปิดทองลูกนิมิตกัน ไปปูจาวัตถุมงคลต่างๆ นะ ศรัทธาญาติโยม ในเมตตาธรรมอาจารย์พระอธิการวุฒิ ปภาโส อันนี้เปิ้นเป็นเจ้าอาวาส เมตตาธรรมหลวงป้อพระครูวิมลจันทรังสี เจ้าคณะตำบลเด้อ ก็ปากันไป ตุ๊เจ้า 100 ปายก่อนเนอะนี่นะ ตุ๊เจ้า 100 ปายก่อน แล้วงานต่อไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันที่ 5 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 5 ถึง 9 กุมภาพันธ์ งานประชุมเพลิงศพพระอธิการศรีมูล สีลเตโช อดีตเปิ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดห้วยสะแหล อำเภอบ้านโฮ่งเน้อ ตุ๊ลุงศรีมูลนี่ก็อายุเปิ้นก็ 70 ปายนะ เปิ้นก็ โอ้ อยู่กับวัดกับวา ปื้นเหง้าเก้าฮากเปิ้น เปิ้นปิ๋นหน่อเนื้อเจื้อไขปู้น ปี้น้องตางงานตางฝ่ายดอยแดนปู้นเน้อ ตุ๊ลุงศรีมูลนี่นะ เปิ้นปิ๋นน้องของ แม่ น้องของแม่ของอันปี้สายพินน่ะนะ เปิ้นจะประชุมเพลิงในวันที่ 9 เริ่มเปิดศพวันที่ 5 กุมภาเนอะ ประชุมเพลิงวันที่ 9 กุมภา ก็ปากันไปเนอะ ไปปูจาผ้า ไตร ผ้าบังสุกุล หลัวไม้เงิน หลัวไม้คำเนอะ ปอยล้อ ปอยล้อ ไปรวมกันนะ แล้วก็งานปอยหลวงแถมงานหนึ่งก็ วันที่ 21 ถึง 23 เนี่ยเนาะ กุมภานี่ก็งานปอยหลวงวิหารพุทธบารมี พระเจ้าจุมบุญ วัดโบสถ์น้ำดิบเนอะ เปิ้นก็สวดมนต์ตั๋น เจริญพุทธมนต์ พุทธาภิเษกกันไปละนะ แล้วก็วันที่ 21 22 23 นี่เป็นวันแห่ครัวตานเข้าเหมือนกัน ก็ไปกินไปตานกันเด้อ ที่วัดโบสถ์น้ำดิบนี่ ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูวิโรจน์ชยาภรณ์ เด้อ เปิ้นก็จะมีตานวิหารตวย เจดีย์ตวย ปรับปรุงภูมิทัศน์วัด โอ้ วัดเปิ้นงามเด้อ แล้วก็ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ เป็นวันวาเลนไทน์ วันแห่งความฮัก ก็งานประเพณีสรงน้ำพระธาตุ วัดป่าตองคันธาราม ตำบลต้าตุ้ม อำเภอป่าซางเด้อ ในเมตตาธรรมหลวงป้อพระครูสุคนธศีลวิมล เจ้าคณะตำบลต้าตุ้ม เจ้าอาวาสวัดป่าตองคันธารามนะฮะ เปิ้นก็จะมีงานขึ้นวันค่ำ แล้วปีนี้เป็นกรณีพิเศษ เปิ้นจะมีการปั้นพระเจ้าจักรพรรดิทรงเครื่องตวยเด้อ ปั้นพระเจ้าจักรพรรดิทรงเครื่องตวยในวันที่ 14 นะ วันค่ำอะเนาะ ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนายกเดชา ทองเพ็ญ ปิ๋นเก้าปิ๋นก้านมา 120,000 บาท แน่ะ และแถมงานหนึ่งก็จะไปเริ่ม 9 ถึง 11 กุมภาก็งานปอยหลวงเหมือนกันเนอะ 68 นี่นะ 9 ถึง 11 กุมภาพันธ์ งานปอยหลวงโบสถหลังใหม่เนอะ 10 ล้านปาย วัดฟ้าหลั่งเนอะ วัดฟ้าหลั่ง ตำบลเดียวกันนะ ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูปิยกิจปรีชานะฮะ เปิ้นก็จะมีงานปอยหลวงกันขึ้นมาแถมเนาะ แล้วก็งานต่อไป 16 17 กุมภาพันธ์ 68 ก็เปิ้นจะมีงานประเพณีที่วัดสันเจดีย์ริมปิงเนอะ สันเจดีย์ริมปิง หนองปลาสะวาย ก็ไปร่วมทำบุญสระสรงสรงน้ำกันเนอะ วันที่ 16 17 กุมภาพันธ์ อันนี้ตุ๊ปี้กุยฝากประกาศมาตวย แล้วก็วันที่ 28 ถึง 31 มกรา 68 นี่เปิ้นจะเข้ากรรมกันเนอะ ปู้นเมืองฝางปู้น ที่วัดห้วยงูใน อำเภอฝางนะ หรือว่าวัดโสภณาราม ก็ไปใส่ข้าวกรรมกันเนอะ คณะคืน ตังเปิ้นจัดรายการนั่นนี่ก็นำทีมโดยพระครูอภิวัฒนวิกรมนะ เปิ้นก็จะไปกันเนอะ จะไปร่วมเข้ากรรมกันตังปู้นน่ะนะ ที่วัดอันห้วยงูในนะ ห้วยงูใน แล้วก็อันที่วัด แม่แรง ตำบลแม่แรง เปิ้นออกกรรมวันนี้เด้อ ที่ข่วงแก้วอารามของวัดต้นผึ้ง ตำบลแม่แรงนะฮะ อันนี้ประกาศในตังป้อหลวงเด้อ เปิ้นป้อหลวงจิรศักดิ์ อุ่นมา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 บ้านใหม่สามหลัง ตังวัดบ้านใหม่สามหลังนี่ เปิ้นจะมีการทำพิธีในการตัดหวายลูกนิมิตผูกพัทธสีมาเหมือนกันเด้อ ตัดหวายลูกนิมิตผูกพัทธสีมา เริ่มตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 18 เนอะ วันที่ 13 มกราก็ไปผ่อประกวดฮ้องเพลงนะ ลูกทุ่งมุ่งสู่ดาว วันที่ 14 นั้นก็จะมีการแสดงของแม่บ้านเนอะ หลายอย่างตวย ป้อบ้านก็มีกะ วันที่ 15 นี้ก็จะ 15 มกรานะ แล้วก็จะมี แห่ล้านนาประยุกต์เนอะ คณะลูกเวียงกาน ลูกเวียงกาน โอ้ แห่ม่วนนะ แล้วก็วันที่ 16 มกราก็ไปพบกับจั่งซอ จันทร์ติ๊บ ผ่องพรรณ คำอั๋น ขันคำ ดู สองกู้กันเด้อ วันที่ 16 ไปฟังซอกัน 17 ก็ไปพบกับผลงานการแสดงลิเก ของคณะอุดมนาฏศิลป์ นี่ อี่เกนะ อุดมนาฏศิลป์ เปิดม่านทำการแสดง พี่น้องได้ชมกัน แล้วก็วันที่ 18 ตัดหวายลูกนิมิตวันค่ำเนอะ อันนี้งานวัดบ้านใหม่เนอะ บ้านใหม่สามหลังนะฮะ ป้อหลวงจิรศักดิ์ฝากประกาศมาเนาะ ศรัทธา เอาละ แล้วก็อันนี้วันที่ 20 ปู้นก่อนเนาะ 23 มีนา ปู้นก่อน เปิ้นจะมีงานทำบุญฉลองอายุวัฒนมงคลครบ 60 ปี พรรษา 28 ของท่านพระครูธีรกิจจาธิคุณ อดิเรก อธิปัญโญ เจ้าอาวาสวัดปากล้องเนาะ ไกลอยู่นี่ ก็จะมีสืบชะตาหลวงตึงวัดตึงบ้านอะเนาะ งานนี้เปิ้นจัดให้บุญโต เปิ้นหุมมวยนะ ท่านพระครูนะ เอามวย 15 กู ตีตั้งแต่ 6 โมงไป แล้วก็มีย้อนยุคนะฮะ โอ้ มิวสิก แล้วมีซอจูขี้เมี่ยงตวย นี่ อันนี้ก็จบลงไป ก็จะมีแหมอยู่กรณีก็ตุ๊ลุงก็ก้อย ประกาศแหมเนาะ เดี๋ยวตุ๊ลุงจะตักตังลายกันเด้อ ศรัทธาเด้อ ไผฟังฟ้าวโทรมาเตอ อีดูเปิ้นที่เปิ้นตัก ว่าไม่ได้ตักสักคำอ่ะ พงษ์ ตั้งมั่น ตุ๊ปีหน่อยเนอะ วัดป่ายางเนอะ บ้านหง แล้วก็มีแม่หลวงสายฝน จันทร์กุลนะ หนองผาขาวเนอะ ตักมาตังลาย แล้วก็ดอยน้อยพัฒนาเนาะ ดอยน้อยพัฒนา หนองหาร สันทราย แล้วก็โยมเสาวลักษณ์ อันนี้อยู่ปุ้น อยู่อันเมืองฝางนะ อยู่แม่ทะลบนะ ไชยปราการ ก็ไชยปราการ แม่แดง อำพร จากแท่นดอกไม้ ฟังอยู่เจ้า แม่สมพัฒน์ อันนี้ก็ ปูน แม่สมพัฒน์นี่ก็ดอยสะเก็ดอะเนาะ ยงยุทธ มณีวัน ฟังอยู่นะครับ ฟังจากบ่อแฮ้ว ลำปาง นี่ บุญส่งจากลำปางเหมือนกัน ไหว้สานะครับเด้อ โยมปียุพิน หอมมาลา อันนี้ปีน้อยฟังจากบ้านแม่โยก ชัดเจนดีนะฮะ ฝายหินชัดเจนดี โอ้ย ตุ๊ปีสมเพชรเด้อ ปัญญาโน วัดปุ้นเนอ ดอยสะเก็ดนะ ตุ๊ปีสมเพชรนี่เปิ้นก็เฝ้าดูแลครูบาด้วยนะฮะ ขอบคุณเด้อที่ทักมาตังลายเนาะ ไหว้สาเนอะ ประยงตวยนะ แล้วก็ชมรมสกาย 76 ตวย บรรจง กันทะวงศ์ ตวยเนอะ น้ำดิบเนอะ โต้ ใครตึงหาข้าวกำหน่อยนะ แล้วก็เมตตาธรรมอาจารย์พระครูสุจินทร์ธรรมานุวัฒน์เนอะ เจ้าคณะตำบลโมงน้อย ตุ๊ปีชา วัดป่าตาล ไหว้สานะครับเนอะ แก่เก่ามาแล้ว ปอหลวงสุเมธ อินตะแก้ว แก่เก่าฟังอยู่นะครับ นี่นะ โยมแม่ชีจินพานีนะ อู่ทองนะ ก็ฟังอยู่ โยมกนก พิชัยนา จากห้วยงูในเนอะ เจริญปอนนะฮะ นะ แล้วก็แม่สิรินทิพย์ บุญเลิศ อันนี้เป็นการตักตังลายให้ศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันเนาะ เอาละ ตอนนี้ได้ เวลาที่จะต้องเปิดสายหน้าไมค์ ศรัทธามีอะหยัง ก็มาทักทายกันได้เนาะ โทรมาที่เบอร์ 089-955-6506 แจ้งผลการรับฟังก็ได้ อ้าว สายแรกตังใด เจริญปอน ไหว้สาเจ้า กำเวนเขาใหม่นะเจ้า ทั้งที่ผู้จัดเปิ้นว่า 12 นาทีนะ ยายหย่อมาแค่ 4 นาที เป็นสี่ตอนนะเจ้า วันนี้ตอนที่ 2 นะเจ้า มันเอากะโหลกของคนเขามา เอามาปูจาจึงขึดสิ่งทาน เอา กะโหลกเอาไว้ในบ้านจึงขึดสิ่งทาน บ่ต้องสงสัย พญาเจ้าเมืองก็ไล่มันไป หื้อไปทำไฮ่ทำนา หื้อมันได้เข้า 100 เกวียนเต็มมา ถ้าบ่ได้กาตัดโหเมนมัน ให้ตุ๊กกะตะหลับไปคืนนั้น เจ้าก็ได้ฝันอย่างนี้ มีเทวดามาบอกกล่าวจี้ ว่าตัวเจ้านี้บ่ต้องเคิงกา คือตุ๊กกะตะทำไฮ่ทำนา หมู่เทวดาจักช่วยเนอเจ้า ให้ตุ๊กกะตะทำนาได้เข้า เอาไปหื้อเจ้าพญา ก็เลยป๊นโต้ษ ว่าบ่โดนถูกฆ่า ก็เลยปิ๊กมายังบ้าน เจ้า กำยองวันละกำนะเจ้า กำว่าขึดสิ่งทานนะเจ้า ภาษาไทยแปลว่า ไม่ดีสุดๆ นะเจ้า ไหว้สาเจ้า อ้าว สายต่อไป เจริญปอน เจ้า แม่หลวงบ้านฮุงเนอ โอ้ แม่หลวงบ้านฮุงเด้อ ศรีพันธุ์ เออ แม่หลวงศรีพันธุ์ ชัดเจนดีเนาะ โอ้ ชัดเจน ใสแจ๋ว ฟังจนมามันเปิดเพลง โอ้ ครั้งแรกอะ เออ นอนหลับได เจ้า รู้เสียงทองออกแล้ว โอ้ย ยินดีแม่ สิบเก้าปีว่ะ เออ ยินดีแม่หลวงศรีพันธุ์เด้อ อยู่ดีมีสุขเด้อ เจ้า โอ้ อยู่ทุกวันนี่นะ เอาไม่กลับจ้ะ ตามขาเที่ยวไปต่ำในบ้าน เออ โอ้ อันน่ะ อันดีละ ไม่ต้องไปไกลเนอะ อยู่ในคุ้ม ไปไหนก็ลูกก็เจ้า โอ้ เป็นมะเร็ง เป็นหยัง เอาใจช่วย เออ โอ้ เป็นหยัง เป็นหยัง กำลังใจแม่หลวงเด้อ เจริญปอน อ้าว ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง อันนี้คุณเนี่ย ดุงสี แม่นละเจ้า โอ้ ตุ๊ลุง ทำวันนี้นี่ โอ้ เขาเข้าใจไปแล้วเนาะ เออ นั่นกะ จะมีอย่างใดก็เขาไปส่งตึกจ้านะเนาะ เออ ตึกก็ไม่หลวงอันนั้นกะ กันมีเงินมีทอง มีการโรคกะภัย มันก็อยู่ได้ก่อน เสียห้องพิเศษเนาะ ถ้า โถ มีเงินมีทอง ส่งตื้อห้องยานเนาะ อัน เปิ้นอยู่ห้องพิเศษนี่หว่า อันนั้นก็นะ ร่มมีก็ร่มธรรมดานะ ตุ๊ลุงเนาะ ธรรมดานั่นเนาะ อัน ตุ๊ลุง อัน เดี๋ยวแม่จะอัน หัวมันเป็นกะ เป็นนั้นกันทำหนึ่ง 100 โอ้ แล้ว ดีเนอะ เจ้า แล้วก็แม่จะอัน โอนเข้าโทรศัพท์นะเจ้า โอ้ โอเค ได้กัน ได้ แม่นบ่ 089 955 6506 เบอร์เนี่ย อันของอย่างนะ ของอันวันทูคอลเนี่ยครับ วันทูคอล เจ้า เจ้า ฟังตุ๊ลุงอยู่เนอะ โอ้ ยินดีนะแม่เนอะ ขอบคุณเนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า เดี๋ยวถ้าโอนไปแล้วอย่าโทรไปบอกนะเจ้า เออ ได้เลย ได้เลย เจ้า เจ้า อันนี้ปุ้นเนอะ ดงฤาษีปุ้นเนอะ เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุง ปอนนันปานนะ ครับ ครับ เออ ปอนนันปาน มื้อนี้ไม่หยอด นะ วันที่ 14 กุมภาเนี่ย สรงน้ำธาตุเนี่ย เออ 14 กุมภาเนาะ สรงน้ำธาตุวัดสาธุเจ้านะครับ โอ้ 14 กุมภา ครับ สรงน้ำธาตุ ครับ ครับ วันที่ 13 ครับ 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 วันศุกร์ เจ้า ส่งน้ำธาตุครับ 14 กุมภาครับ ดีครับ ครับ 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 ขอบคุณเนอะ ปอนเนอะ ครับ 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 ป้อหนานปั๋น ป้อหนานปั๋น อินมาดนี่ เป๋นโยมป้อของท่านพระครูวีรกิจสถาพร เจ้าคณะตำบล เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง อันนี้แม่สีทองเนาะ เจ้า ชัดเจนดีบ่ เจ้า ชัดเจนดีเจ้า ดีละ ดีละ โอ้ ไหว้สาเจ้า ยินดี ยินดีหลายๆ สาธุ สาธุ อ้าว เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ฟองคำเพชรแก้ว บ่อทอง ฟังเนี่ยเจ้า เจ้า ชัดเจนแล้วเนาะ แม่เนาะ เจ้า ชัดเจนดีเจ้า หนาวหนา ตุ๊ลุง นะครับ เจ้า เจ้า สาธุ เจ้า เจ้าก่อน ตุ๊ปี้สมเพชรก็ตั๊กมาตางไลน์ วัดป่าไผ่บ่อทอง เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง ฟังอยู่นะเจ้า อันนี้แม่เสาวลักษณ์อะ เจ้า แม่เสาวลักษณ์ เจ้า อันนี้แม่ทะลบ เจ้า เจ้า ไหว้สาเจ้า ไชยปราการนะ ยินดีเนอะ อันนี้ไชยปราการ เจริญปอน ครับ ไหว้สาครับ โอ้ โอ้ ป้อบุญศรี ยานะ หายหน้าหายตา ป้อ ก็ฟังค่ะ ฟังตลอดอยู่ ฟังอยู่เนาะ ครับ พี่น้องเมืองฝางขึ้น ว่าก็ออก ครับ ครับ ก็หวาน ขออวยพรให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเนอะ ปี 68 นะครับ ขอบคุณป้อหลายๆ เด้อ โอ้ ดังชัดเจนเด้อ ซ้อเสียงร้องแต๊แต๊กะ นี่ เสียงร้องแต๊แต๊ ฟังตลอดก็วันละวันนั้น บ่ได้โทร บ่ได้ครับ โอ้ เพิ่นฟังก็ดีใจแล้ว ป้อโทรมาหากันนี่ซ้ำดีใจอ่ะเด้อ พี่น้องเมืองฝางแม่อาย มันเสียท่า ไลน์มันหายไปเหียนะครับ อ๋อ อัน พี่ยังต้องตั๊กให้ใหม่กะ ตั๊กมาให้ใหม่ ครับ เด้อ ครับ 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 ผมกราบไหว้สาเด้อครับ สาธุ อันนี้อันป้อบุญศรีญาณนะเด้อ ปู้นอยู่ปวกแม่อายฝางกูน่ะ เจริญพร ครับ ไหว้สาตุ๊ลุง โอ้ ป้อบุญตัน ป้อบุญตัน สามยอดเนาะ ป่าไร่ เวลาท่านเนอะ ชัดเจนเลยเนาะป้อเนาะ ครับ ดีกะ ดีกะ ท่านเนอะ นะกะ ครับ สาธุ ไหว้สา สาธุ 60 ผู้ใหญ่เนอะ 60 ผู้ใหญ่ เจริญพร ถาวร ท่านมน ท่านสนั่นที่เคารพและนับถือ สายบุญมาละ เปลี่ยนวิธีใหม่ ทักทายกันตอนเจ้าต้องยิ้มด้วยกันด้วยเนาะ อย่างนั้นพ่ออาจารย์เก่าของวัดประภัยโพธิ์ทอง อาจารย์ประเภทหั้นนะ เปิ้นว่าตุ๊ลุงวณิชตึงตุ๊ลุงยองสนั่น เปิ้นอู้กัน เปิ้นไค่หัวด้วยกัน เขาว่า ตื่นเจ้ามาตุ๊ลุงยองเปิ้นถึงว่ายิ้มแย้มแจ่มใสอ่ะเนาะ ลุงยองก็ขึ้นกาเตดมาแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส มันม่วนใจอ่ะ ลุงครับ อันการที่อัญเจิญท้าวเวสสุวรรณนี่นะ เฮาจะทำพิธีการกันที่วัดถาวรรังสีมงคล แล้วก็มันจะพร้อมกันตึงวัดปากบาน อ๋อ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาจากกรุงเทพฯ เปิ้นมาจัดหื้อ ตุ๊ลุงแดงเฮาเนี่ยจะเป็นเจ้าพิธีการหั้นนะ ประกาศไปเลย พระสงฆ์เก้ารูป ตั้งแต่เวลา 9 โมงไปจนให้ถึง 9 โมง 49 ปู้นน่ะ เฮาก็จะทำพิธีกันนะ พอเสร็จฉันเพลเลี้ยงข้าวตอนศรัทธาแล้ว จะนำมาประดิษฐานที่หน้าศาลาหลังใหม่ของวัดหอมบุญป่าไม้แดง ศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตางเพ้รอฮับ กับศรัทธาที่เปิ้นมาโดยคณะที่กรุงเทพฯ คนใจบุญนายทุนใจดีเนาะ ได้มาเป็นศรัทธาใหม่ของวัดหอมบุญอีกแถมคนหนึ่ง เป็นสายบุญใจดีเข้ามาทำบุญแปงวัดใหม่ ดีใจ ดีใจที่สายบุญทำไปถึงพระสงฆ์องค์เจ้า การนำมาครั้งนี้ก็สำเร็จจากท่านพระครู สังฆรักษ์วัดสุทธิยาโน เจ้าวัดวัดม่วงโตนถาวรรังสี ตำบลแม่ปั๋งเนอะ โอ้ ดีกะ ดีกะ สาธุ สาธุ ยอหัตถาไหว้สาครูบานะครับ โอ้ ขอบคุณหลวงพ่อหลายๆ เด้อ ตุ๊ลุงฮับได้แล้วเนอะ ขอสุมาเด้อ ก็โทรหาตุ๊ลุงแดงหั่นเนาะ เพราะว่ามันจบเวลาตุ๊ลุงพอดี ตุ๊ลุงแดงมาถ่าแล้ว อ้าว นำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเด้อ วันพุธนี้ลารายการก่อนเด้อ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ